ཡ། ཡིན། ད་མ་རེད། 现在我们是有请我们大师为大家讲学，欢迎。ཡང་ད་ད་ནང་ངས་གཙོ་བོ་ཅོ་དགེ་རྒན་ཟིག་ཡིན་ན། དགེ་རྒན་གྱི་ཆ་རྐྱེན་ཆི་ཟིག་ཚང་དགོས་ནི་ན། དེའི་སྐོར་ནས་ད་ཙི་གེ་ཟིག་བཤད་ནོ་དེ་ཡིན། ད་གཙོ་བོ་དགེ་རྒན་ཟིག་ཡིན་ན་དགེ་རྒན་གྱི་ཆ་རྐྱེན་དེ་མ་ཚང་དུས་ད་སོ་སློབ་གསོ་གི་ལས་ཀ་གནོད་སྐྱོན་ཆེན་པོ་ཐེབས་གོ་ནོ། ད་གི་དགེ་རྒན་གྱི་ཆ་རྐྱེན་དེ་ཆི་མོ་ཟིག་ཚང་དགོས་ན་དེ་མདོར་བསྡུས་མདོར་བསྡུས་ཟིག་ད་ནང་གཙོ་བོ་དེའི་ལས་ཀ་བཤད་ནི་ཡིན། ད་གི་ད་ང་རང་གི་ཙི་གེ་ཟིག་ཅིག་གཞུང་གི་འཆར་གཞི་ཟིག་ན་འདྲ། དེ་མོ་ཟིག་གི་ཅིག་གཞི་རྩ་ཟིག་ན་འདྲ་ཟིག་ག་ངས་བོད་སྐད་བཤད་གོ་ས་གི་ས་ཆ་གཙོ་བོ་ཡིན་ས་དེ་མོ་དག་ནས་གཞུང་གི་རྒྱ་སྐད་གི་བཤད་ནི་ར་མིན། རྒྱ་སྐད་གི་བཤད་རྒྱུ་ཅིག་ངོ་ན་ས་ནས་ང་གཞུང་གི་རྒྱ་སྐད་ངས་རྒྱ་སྐད་ཆེ་ཟིག་ཤེས་ར་མི་ཤེས། ད་གི་རྒྱ་སྐད་ཅང་ཤེས་ནི་མ་རེད། ད་གི་རྒྱ་སྐད་དང་མ་རྒྱ་ཡིག་རྒྱ་སྐད་ཙི་གེ་རེ་སྦྱངས་ནོ་དེ་མོ་དེར་བ་ཡིན་རུང་རྒྱ་སྐད་མ་བཤད་ལ་ད་བསྡད་བཏང་ན། ད་ང་ཆོ་ག་ནས་རྒྱ་སྐད་ར་བཤད་དགོས་ནི་མ་རེད། ད་གི་རྒྱ་སྐད་མ་བཤད་ལ་བསྡད་བཏང་ནོ། ད་གི་རྒྱ་སྐད་དང་མ་ཤེས་ནོ་དེར་བ་ཚང་མ་བརྗེད་སོང་། ཁ་ནང་མ་ཡོང་ནི་དེ་མོ་ཟིག་གི་ལོག་སོང་ཟིག། དེའི་ད་གི་རྒྱ་སྐད་མི་ཤེས། རྒྱ་སྐད་བཤད་མི་ཤེས་རེད་ད། ཡང་ར་ཡང་ད་སོ་མ་དེ་ཅུས་ཀྲང་ཡིན་ན་རེད་ད། མང་ང་ཟིག་གི་ལ་ལ་འདིའི་ནང་ན་རྒྱ་གི་དགེ་རྒན་འདྲ་མང་གི། ད་གི་རྒྱ་སྐད་གི་ཅིག་བཤད་ན་ཟིག་ད་ནི་ཡང་ར་ཡང་དེ་མོ་དེ་ཟེར་གོ་གི། ད་དེ་ངོ་མ་གི་བཤད་ན་རྒྱ་སྐད་ཆེ་ཟིག་ཅང་བཤད་གྲ་བྱས་ནི་མ་རེད། ད་ངས་ཡང་བར་བར་ནས་གནད་འགག་གཙོ་བོ་རེ་ན་འདྲ་ཙི་གེ་ཙི་གེ་རེ་རྒྱ་སྐད་རེ་གི་ཁ་རི་ཁི་རེ་ཟིག་བཤད་ཨེ་ཤེས་བལྟས་ན་ཆོག་གི། ངས་རྒྱ་སྐད་བཤད་ཤེས་ནི་མ་རེད། དེའི་ཐད་གི་ཚང་མ་གི་ཅིག་གི་ནོར་འཁྲུལ་འདྲ་ཡོད་ན་མི་དག་ན། ད་བཤད་མ་ཤེས་ན་དེ་མོ་དེ་ཡོད་ན་དེ། ཚང་མ་གི་གུ་ཡངས་རེ་གཏོང་རྒྱུ་དེ་ཡིན། ད་གི་རྒྱ་སྐད་དེ་གི་ཡང་བར་ནས་བར་ནས་ཙ་གི་ཙི་གེ་རེ་རྒྱ་སྐད་གི་བཤད་ནས། མང་ཤོས་བོད་སྐད་གི་བཤད་རྒྱུ་དེ་ཡིན། ངས་གཞུང་གི་བོད་གི་ས་ཁུལ་དྲ་འདི་མོ་འདི་ནས་རྒྱ་སྐད་གི་བཤད་མ་མྱོང་། བཤད་ན་ཁ་ནང་རེ་འདྲ་མ་ཡོང་། ད་མ་ར་སྤྱིར་ན་བོད་སྐད་མི་གོ་ས་དེ་མོ་ཏག་ཏག་གི། ད་རྒྱ་སྐད་གི་ཙ་གི་ཙི་གེ་མ་བཤད་ལ་བཀོད་པ་མེད་མོ། ད་གི་ཙ་གི་ཙི་གེ་རེ་ཅིག་བཤད་ཨེ་ཤེས་བལྟས་ནས། ད་གི་དེ་གི་རང་ཆ་ལག་ད་མགོ་རྔ་ཅིག་ཡིན། ད་རེ་དེ་མོ་ད་ཙ་གི་ཙི་གེ་བཤད་ནི་རེད། ད་མ་གཏོགས་ཆེན་པོ་ཅང་མི་ཤེས། དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། ད་གི་ད་ཡང་བར་བར་ནས་གལ་ཆེན་ན་དེ་མོ་དེ་རྒྱ་སྐད་གི་ཙ་གི་ཙི་གེ་རེ་བཤད་རྒྱུ་ཡོད། དེ་ཡིན་ན་ཡང་འདིའི་ནང་ན་ད་རྒྱ་གི་དགེ་རྒན་དེ་མོ་ཡང་དགེ་རྒན་སློབ་གསོ་གི་ཕྱོགས་པ་ཞིག་གི་ཧྲ་ལ་ཡི་སྐོར་ནས་དེ་མོ་སྐོར་བྲིས་འདྲ་ཡོད་གོ་གི་ར། དེ་མོ་དེར་བ་གི་ད་ནང་ཆི་ཟིག་བཤད་ནས་ན་མ་གོ་ཟིག་ད་ཟེར་གོ་གི། ད་གི་ད་ངས་དེ་མདོར་བསྡུས་མདོར་བསྡུས་ཟིག་བཤད་པ། ད་མང་མང་བཤད་མི་དགོས་གི། དེ་རེད། 那么今天上午我主要是讲了作为一个老师应该具备什么样的条件，这方面主要讲了这方面的一些我自己的想法。 那么为什么要讲这个呢？现在很多当老师的不知道自己应该具备什么样的条件，很多人都没有职业道德。作为一个老师，你如果不具备自己需要具备的这个条件的话，那么对整个教育事业是非常有影响的，所以这是非常重要的。 作为一个老师，应该知道非常重要，自己应该具备什么样的条件，这是非常重要的。这一点呢，在传统文化里讲得非常详细。 那我今天早上主要是讲了这方面的。作为一个老师的话，那么自己不具备知识，作为一个老师，不仅仅需要知识，最主要的要身体力行，言行一致。 自己所知道的，自己所这个知道的知识呢，应该如何传授别人？自己的这个道德呢，如何影响学生？这是非常重要的。如果自己不具备这样的道德和自己不具备这样的这个优良的思想的话，那么你如何教一个学生呢？你教出来的学生，那么我们就不想而知了，就知道你培养出来的学生 是什么样的学生，我们就不用多说了。所以呢，作为一个老师，这个应该具备的条件，这是非常重要的。我今天早上呢，主要是讲了这方面的自己的想法，不成熟的讲法。 དེ་ཡིན། ད་གི་ད་དེ་རིང་ཕྱི་དྲོ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ད་ཅོ་ད་ནང་དེ་བཤད་དང་། ད་གི་དེ་རིང་ཕྱི་དྲོ་ད་གཙོ་བོ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། དགེ་རྒན་འདི་འདྲ་སློབ་མ་གི་བར་གི། དེ་འབྲེལ་བ་དེ་ཤེས་སོང་ན། ད་གི་སློབ་ཁྲིད་གི་ཕྱོགས་ནས་སློབ་མ་ཆིས་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་དགོས་ནི་ན། ད་ཙི་གེ་ཟིག་གལ་ཆེ་གི་བསམ་གི། སློབ་མ་ཆིས་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་དགོས་ན། ཅོ་དགེ་རྒན་ར་འདྲ། དགེ་རྒན་ན་ཚང་དགོས་ནིའི་ཆ་རྐྱེན་ཚང་མ་ཚང་སོང་ན། ད་གི་སློབ་མ་དགོས་ནིའི་ཆ་རྐྱེན་འདི་ཀ་ཚང་མ་ཚང་སོང་། སློབ་གྲྭ་ཟིག་དགོས་ནིའི་ཆ་རྐྱེན་དེ་ཚང་སོང་དུས་ད་སོ། ད་ནང་ང་ཅོ་བཤད་གོ་ནི་ད་རེད། སློབ་གཙོ་ཟིག་ཡིན་ན་ཆི་མོ་ཟིག་ཡིན་དགོས་ནི་ན། དགེ་རྒན་ཟིག་ཡིན་ན་ཆི་མོ་ཟིག་ཡིན་དགོས་ན། སློབ་མ་ཟིག་ཡིན་ན་ཆི་ཟིག་ཡིན་དགོས་ནི། ཆི་མོ་ཟིག་ཚང་དགོས་ནི་ན། དེའི་ཆ་རྐྱེན་དེ་ཆི། དེའི་ཆ་རྐྱེན་དེ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཟིག་ཚང་སོང་དུས་ད་སོ། ད་དེ་འབྲས་བུ་དེ་ཡག་པ་ཟིག་གྲུབ་རྒྱུ་ཡོང་དེ་ཁོ་ཐག་ཡིན། རྒྱུ་ཚོགས་པ་ལས་འབྲས་སྐྱེ་བར། རྗེས་སུ་དཔོག་པ་གང་ཡིན་པ། དོན་གཞན་ལ་ནི་མི་ལྟོས་ཕྱིར། དེ་ནི་རང་བཞིན་ཡིན་པར་བརྗོད། འོ་ད་རེད། རྒྱུ་ཚོགས་སོང་དུས་ད་སོ་འབྲས་བུ་དེ་ངེས་སུ་གྲུབ་རྒྱུ་ཡིན་པ་རེད། རྒྱུ་ཚོགས་ན་ནི་འབྲས་བུ་དག་འགྲུབ་པ་གང་གིས་འགོག་པར་འགྱུར། འགོག་པར་ནུས་ཟེར་ནས་རྣམ་འགྲེལ་རྩ་བ་ན་གསུང་གོ་ནོ་ད་རེད། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་འབྲས་བུ་དེ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་གྲུབ་སོང་དུས་ད་སོ། འོ་ད་རྒྱུ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཚོགས་སོང་དུས་ད་སོ་འབྲས་བུ་དེ་གྲུབ་རྒྱུ་ཡོང་ཁོ་ཐག་ཡིན་པ་རེད། དེ་ཡིན་ནི་རེད། ད་གི་དེའི་ཕྱོགས་ནས་ཨ་ཅོ་སློབ་མ་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་ས་ཡེད་ཚུལ་གི་ཕྱོགས་ནས་ཡིན་ན། ད་རིག་གནས་ཟེར་གོ་ནོ་དེ། རིག་གནས་སློབ་གོ་ནོ། སློབ་ས་དེ། སློབ་གྲྭ་དེ་གཙོ་བོ་རིག་གནས་སློབ་ས་གི་སློབ་གྲྭ་རེད། རིག་གནས་སློབ་ནོ་དེ་ཙམ་པོ་གིས་ཆོག་ནི་མ་རེད། ཀུན་སྤྱོད་ཡག་དགོས་ནི་རེད། ཀུན་སྤྱོད་མ་ཡིན་དུས་ད་སོ་རིག་གནས་ཡོད་དང་མ་རེད་དྲ། ད་ཕན་ཐོགས་ནི་མ་རེད། ཕན་ཐོགས་མ་རེད། གཞན་གི་ཕན་ཐོགས་རྒྱུའི་བསམ་བློ་དེ་ཡོད་མ་རེད། གཙོ་བོ་རང་དོན་སྒྲུབ་རྒྱུ་དེ་ཡིན། ད་གི་ད་སློབ་མ་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་དུས་ད་སོ་དགེ་རྒན་གི། སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་དུས་ད་སོ་སློབ་མ་དེ་མིག་རྒྱང་རིང་བོ་ཅན། ཧ་ར་ཐག་རིང་ང་ལྟ་ནི། དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་དགོས་ན། ད་ཐག་རིང་ང་ལྟ་ནི་དེ་མོ་ཟིག་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་དགོས། གནས་སྐབས་ཏག་ཏག་གོ་མ་གཏོགས་མི་ལྟ་ནི། དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་ན་སློབ་མ་ཡག་པ་ཟིག་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་ནི་མ་རེད། སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་ཐུབ་མ་རེད། སློབ་མ་རྩ་ཡག་ཟིག་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་མ་ཐུབ། ཡོན་ཏན་ཚོ་རྩ་གི་ཟིག་གི། ཤེས་ཡོན་ཚོ་རྩ་གི་ཟིག་གི་ཡོད་ན་ཐང་ར་ད། དེ་ད་སྐྱེད་སྲིང་ཡག་པོ་མྱི་རྩ་ཡག་ཟིག་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་མ་ཐུབ། མིག་རྒྱང་རིང་བོ་ཡེད་དགོས་ནི་རེད། མིག་རྒྱང་ཐུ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 ང་ཡེད་ཉན་ནི་མ་རེད། ད་གི་ད། ད་ཟེར་ནས་བཤད་གོ་ག། དེ་ཨ་མེ་རི་ཀ་གི། ད་ཅིག་དེ་成功学大师安东尼·罗宾ཟེར་གོ་ནོ་དེ་རེད་དྲ། ད་ཟེར་ནས་བཤད་གོ། 若是我们把目光放在眼前的话，那么未来就难以掌握。 若是我们想获得长久的快乐，那么就要忍受暂时的痛苦。 དེ་ཟེར་བྱུང་ན། ད་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཨ་ཅོ། མྱི་ཟིག་ག་མིག་རྒྱང་ད་ཨ་ཙ་ཟིག་མེད་དུས་ད་སོ། རང་གི་མིག་སྔ་ཏག་ཏག་གོ་བལྟས་སྡོད་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་དུས་ད་སོ། མ་འོངས་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་གཞུང་གི། དེ་ཆི་མོ་ཟིག་ཡིན་ན་ཤེས་ཐུབ་ནི་མ་རེད། མ་འོངས་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་གཞུང་གི་རང་གི་ལག་གི་བར་ན་འགྲོ་མི་ཆེ་རེད། དེ་མོ་ཟིག་ད་གི་རང་གི་མཐར་ཐུག་གི་བྱ་བ། ཡུན་རིང་གི་བྱ་བ་གྲུབ་འབྲས་ཆེན་པོ་ཟིག་ཞིག་གི་ངོ་མ་གི་དེ་མོ་གི་བདེ་སྐྱིད་ཟིག་ཐོབ་འདོད་ན། གནས་སྐབས་གི་སྡུག་བསྔལ་ཙམ་ཟིག་བཟོད་དགོས་གི་དེ་ཟེར་གོ་ནི་རེད། གནས་སྐབས་གི་སྡུག་བསྔལ་ཙམ་ཟིག་བཟོད་དགོས་གི། ད་འཇམ་མགོན་ས་སྐྱ་པཎ་ཆེན་ད་ཀུན་དགའ་རྒྱལ་མཚན་གི་རེད་དྲ། ད་གསུང་གོ་ནོ་ད་རེད་མོ། འོ་ད་དེ། མཁས་པ་སློབ་པའི་དུས་ན་སྡུག། བདེ་བར་སྡོད་ལ་མཁས་མི་སྲིད། བདེ་བ་ཆུང་ལ་ཆགས་པོ་དེ། ཆེན་པོའི་བདེ་བ་ཐོབ་མི་སྲིད་ཟེར་ནས་གསུང་གོ་ནོ་ད་རེད། ཨ་ཅོ་ཡོན་ཏན་སྦྱང་ནི་ཟིག་ཡིན་ན། ཡུན་རིང་གི་བྱ་བ་ཟིག་འདང་རྒྱབ་ཡི་ད་རེད། གནས་སྐབས་ཀྱི་དཀའ་སྤྱད་སྡུག་རུས་ཟིག་བཟོད་དགོས་ནོ་རེད། གནས་སྐབས་ཀྱི་ཙི་གེ་ཟིག། དེ། གྲུབ་འབྲས་ཟིག་མ་ཐོན་ན་དེ་ཡི་ཡིད་ཆད་མི་འགྱུར་རོ། ད་ཧ་ཅང་གལ་ཆེ་ཟིག་ནི་རེད། སློབ་གསོ་གི་གྲུབ་འབྲས་ཟེར་གོ་ནོ་འདི་དཀའ་མོ་དཀའ་མོ་ཟིག་ནི་རེད། མྱི་ཟིག་གི་བློ་གི་རིག་ཐུབ་ནི་ཟིག་ཡིན་ནི་མ་རེད་ཡ། ཁང་བ་ཟིག་ར་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ལས་དགོས་རྒྱུ་ན། ཁང་བ་དེ་ལས་བཏང་ད་སོ། དེའི་འབྲས་བུ་དེ་རེམ་མ་མངོན་དུ་གྱུར་འགྲོ། རེམ་མ་མངོན་དུ་གྱུར་འགྲོ། ཁང་བ་དེ་ཚུགས་སོང་དུས་ད་སོ་དེའི་གྲུབ་འབྲས་དེ་མངོན་དུ་གྱུར་ཏོ། སློབ་གསོ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཡུན་རིང་ང་ལས་རྒྱུ་དེ་ཡ་མཚན་དཀའ་མོ་དཀའ་མོ་འདི། གཅིག་ཟིག་གི་ད་བློ་གི་རིག་མི་ཐུབ་ནི་དེ་མོ་ཟིག་དེའི་སྟབས་གི་ད་དེ། 十年树木，百年树人ཟེར་གོ་ག། ཤིང་སྡོང་ཟིག་ན་དེ་མོ་ཟིག་ན་ལོ་10ཐམ་པ་གི་ནང་ཡར་ཟིག་སྐྱེས་འགྲོ་ནི་རེད། འོན་ཀྱང་སློབ་གསོ་མྱི་ཡག་པ་ཟིག་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་དགོས་ན་ལོ་100ཐམ་པ་གི་ལོ་རྒྱུས་ཀྱི་ཆེན་ཟེར་གོ་ག། ལོ་ཡུན་རིང་ང་ནང་བཞག་དགོས་ནི་དེ་མོ་ཟིག། ཨ་ཅོ་སློབ་གསོ་སྒྲུབ་ནི་ཟིག་ཡིན་ན་ཡུན་རིང་ང་འདང་རྒྱག་དགོས་ནི་མ་གཏོགས། ཡུན་རིང་ང་འདང་མ་རྒྱག་དུས་ད་སོ་གཞུང་གི་འགྲིག་གོ་མ་རེད། ཡུན་རིང་ང་འདང་རྒྱག་དགོས། སློབ་མ་ཟིག་ཡིན་ན་འདྲ། སློབ་མ་ཆུང་ཆུང་ཡིན་དུས་ཟིག་གི་སོང་ད་ནི་རྒྱང་རིང་ང་ལྟ་རྒྱུ་གི་དེའི་མཐོང་རྒྱ་ཤེས་རྒྱ་དེ་ཡོད་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་དགོས་ནི་རེད། སློབ་གསོ་གི་དམིགས་ཡུལ་དེ་ཤེས་དགོས་ནི་རེད། ཕྱི་རྒྱལ་བ་ཟིག་མཁས་པ་ཟིག་ཡིན་ད་ར་འདྲ། སློབ་གསོ་ར་འདྲ་དེ་མོ་དེའི་ཕྱོགས་ག་ཞིག་མཁས་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་ད། ཕྱི་རྒྱལ་བ་གི་མྱི་ཟིག་ཡིན་ད་ར་འདྲ། དེ་མྱི་དེའི་མྱིང་ཡིད་ལ་མི་དྲན་གི། དེ་རང་ཡིད་ལ་མི་དྲན་གི། དེའི་དེ་མོ། 教育儿童不是为了眼前，即使没有我们不断帮助，眼前该发生的事情总是会发生的。 ད་ཟེར་ནས་བྱ་གོ་ག། 教育儿童是为了遥远的未来，正是为了改变现状。 ད་ཞ་ཡི་དེ་སློབ་གསོ་ཡེད་གོ་ནོ་ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། མིག་སྔའི་ཆེད་དུ་མ་རེད། གནས་སྐབས་ཀྱི་ཆེད་དུ་མ་རེད། གནས་སྐབས་ཀྱི་ཆེད་དུ་ཡིན་ནི་མ་རེད། ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། དེ་ཁིར་གི་གནས་སྐབས་ཀྱི་བྱུང་རྒྱུའི་བྱ་བ་དེ་ཨ་ཅོ་མུ་མཐུད་དུ་རོགས་རམ་མ་ཡེད་ན་ར་ཁིར་གི་བྱུང་རྒྱུ་ནི། བྱུང་དགོས་ནི་རིགས་པ་བྱུང་འཇོག་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། དེ་ཙམ་པོ་ཡིན་ནི་མ་རེད། སློབ་གསོ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཐག་རིང་ང་རྒྱང་རིང་གི་མ་འོངས་པའི་དོན་དུ་དེ་མོ་ཟིག་དམིགས་ཡུལ་ལ་བཟུང་ཡོད་པ་རེད། ད་སློབ་གསོ་ཡེད་གོ་ནོ། ད་ལྟའི་གནས་བབ་འདི་བསྒྱུར་དགོས་ནི། ད་ལྟའི་གནས་བབ་འདི་བསྒྱུར་དགོས་ན། ཚེར་མ་འདོན་འདོན་ཡིན་ད་ནི། ཚེར་མ་ལེན་ལེན་ཡིན་ནི་དེ་མོ་ཡེད་ཐུབ་ནི་མ་རེད། རྒྱང་རིང་དུ་དམིགས་ཡུལ་ལ་བཟུང་ཡོད་ད་ནི། ད་མ་འོངས་པ་ཟེར་ན་འདི་མོ་ཟིག་གི་ཚད་ལ་ཐོན་གི་འཇུག་རྒྱུ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་བརྒྱུད་རིམ་མང་ང་ཟིག་བརྒྱུད་དགོས་ནི་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་ད་ཁིར་གི་བྱ་བ་ད་གྲུབ་འབྲས་ཡོང་གོ་ནོ། དེའི་སྟབས་གི་ཨ་ཅོ་མིག་རྒྱང་དེ་རིང་། མིག་རྒྱང་དེ་རིང་དགོས་ནི་རེད། ད་ཁ་རྩང་དེ་རིང་གི་དུས་སྐབས་འདི་ཚང་མ་གི་དེ་རང་རང་གི་དོན་དག་མ་གཏོགས་མང་བོ་ཟིག་ག་འདང་མི་རྒྱག་ནི་དེ་མོ་གི་ལོག་སོང་ནོ་སྟབས་གི། དེ་འཛམ་བུའི་གླིང་དེ་བྱ་བ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་བྱུང་གོ་ནི། མྱི་སུ་དང་སུ་ཡིན་ན་ར་འདྲ། རང་གི་བྱ་བ་དེ་དོ་སྣང་མི་ཡེད་ནི། རང་གི་བྱ་བ་དེ་ཡག་པ་མི་ལས་ནི། དེ་མོ་ཟིག་གི་ལོག་སོང་ཡོད་ད་ནི། མི་དང་མིའི་བར་གི་འབྲེལ་བ་ཡིན་ན། མི་དང་རང་བྱུང་བར་གི་འབྲེལ་བ་ཡིན་ན། དེ་མོ་དེ་པ་ཚང་མ་ངན་པ་གི་ལོག་གོ་ག། དེའི་སྟབས་གི་དེ་ལྟ་བུའི་གནས་བབ་དེ་བསྒྱུར་དགོས་ན། ཨ་ཅོ། དགེ་རྒན་ཟིག་ཡིན་ན། དགེ་རྒན་གི་བསམ་བློའི་འདུ་ཤེས་དེ་ར་འདྲ་ཙིག་གེ་ཟིག་བསྒྱུར་དགོས་ནི་རེད། བསམ་བློའི་འདུ་ཤེས་དེ་ཙིག་གེ་ཟིག་འདུ་ཤེས་གི་འཛིན་སྟངས། སྤྱི་ཚོགས་འདི་ཁ་རྩང་དེ་རིང་ཚན་རིག་ར་འདྲ་དེ་མོ་དང་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་དར་རོ། དེ་ཧ་ཅང་གལ་ཆེན་ཟིག་ཡིན། ཚན་རིག་དར་དགོས་ནི། ཨ་ཅོ་སློབ་གྲྭ་ལྟ་བུ་ཟིག་ཡིན་རྒྱུ་ན་དེའི་ནང་ནས་ད་དངོས་ལུགས། དངོས་ལུགས་གོ་ག། དངོས་ལུགས་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན་物理ཟེར་གོ་ནོ། རྫས་འགྱུར་化学ཟེར་གོ་ནོ། དངོས་ལུགས་རྫས་འགྱུར། ད་དེ་མོ་གི་སྐོར་གི་ད་གི་དེ་རྩིས་རིག 数学ཟེར་གོ་ནོ། འོ་ད་དེ་མོ་དེའི་སྐོར་དེ་ལུང་དར་པ་ར་འདྲ་ངེས་ཅན་དུ་དགོས་ནི་རེད། དེ་མོ་དེ་མེད་དུས་ད་སོ་ཡང་ཁ་རྩང་དེ་རིང་གི་དུས་རབས་གི་རྫ་ཆོད་མི་ཆོད་ཁེར་བོ་ཡིན་ནི་མ་རེད། ངོ་མ་གི་ཤེས་དགོས་རྒྱུ། རང་ཅག་ལ་ཐོབ་དགོས་རྒྱུ་མང་བོ་ཟིག་ཐོབ་ཐུབ་ནི་མ་རེད། དེའི་སྟབས་གི་དེ་ར་འདྲ་ཞིག་གི་གཙོ་བོར་འཛིན་དགོས་ནི་རེད། གཙོ་བོར་འཛིན་དགོས་ནི། གཙོ་བོར་འཛིན་དགོས་ནི་རེད་ད་ར་ས་གནས་འདི་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། འདི་བོད་སྐད་བྱེད་གོ་ནི་ས་གནས་ཟིག་རེད་ལ། བོད་སྐད་གཙོ་བོར་འཛིན་གོ་ནི་ས་གནས་ཟིག་རེད། དེ་མོ་ཟིག་འདི་ད་སོ་ཁིར་གི་གཙོ་བོ་བོད་སྐད་གི་སྟེང་ནས་ཁྲིད་ན། བོད་སྐད་གི་སྟེང་ནས་ཁྲིད་ན་ནང་དོན་དེ་གོ་ཐུབ་ནི་རེད། སློབ་མ་གི་ནང་དོན་དེ་གོ་རྒྱུ་ཟིག་མགྱོགས་ནི་རེད་ཡ། ཁིར་གི་དོན་དག་དེ་ཤེས་གི་བཅུག་བཏང་དུས་ད་སོ་ད་དེ་གྲུབ་འབྲས་དེ་ཐོན་ཁ་ཙམ་མོ་གང་ཡིན་ན་དེའི་སྟེང་ནས་གྲུབ་འབྲས་དེ་ཐོན་གི་འཇུག་དགོས་གི་མ་གཏོགས། སྐད་རིགས་ཡིན་དམ་ད་སྐད་རིགས་དེ་བ་མེད། ཡིན་དམ་ད་རྒྱ་སྐད་ཡིན་གོ་ཅི་ར་འདྲ་དེ་མོ་མེད་གི། དེའི་སྟབས་གི་ས་གནས་འདི་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན་དེ་མོ་དེ་ར་འདྲ། ཁིར་གི་ཁྲིད་རྒྱུ་དེ་ཤེས་གི་འཇུག་དགོས་ན། ཁྲིད་རྒྱུ་དེ་དེའི་ནུས་པ་ནང་དུ་ཐོན་གི་འཇུག་དགོས་ན། ངེས་ཅན་དུ་རང་གི་དུས་རྒྱུན་དུ་གོ་རྩ་ནི་སྐད་རིགས་དེ་བཀོལ་དགོས་མ་རེད། མགོ་ལོག་ཡུལ་ཤུལ། ཡུལ་ཤུལ་ཟིག་ག་སོང་ཡིན་ད་རེད། དེ་ སློབ་གྲྭ། ད་སློབ་གྲྭ་ཆ་ཟིག་ག་ཅིག་དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་ཡུལ་ཤུལ་གི་སློབ་གྲྭ་ཟིག་ག་ཅིག་ལྟ་གི་སོང་། སློབ་གསོའི་ལྟ་ཞིབ་ཚོགས་པ་འདྲ་དེ་མོ་ཟིག་ལྟ་གི་སོང་དུས་ད་སོ། སློབ་ཆུང་གི་ལོ་རིམ་ལྔ་བ་གི་སློབ་མ་རིགས་པ་དྲིས་ན། ད་ལྔ་གི་ཁ་ལྔ་བསྣན་ན་དུ་རེད་ཟེར་ན། བོད་སྐད་གི་བཤད་ན་དེ་གོ་གི་ཟེར་གོ་གི། ལྔ་གི་ཁ་ལྔ་བསྣན་ན་དེ་གོ་གི་ཟེར་གོ། ད་བཅུ་ཐམ་པ་རེད་ཟེར། དེ་སླ་མོ་ཟེར། དེ་གོ་བརྡ་སྤྲོད་རྒྱུ་སླ་མོ་སླ་མོ་ཟེར། ད་དེ་མ་ཚད་ད་དེ། 五加五等于多少呢། དེ་མོ་དེ་ཟེར་ན་མི་གོ་གི་ཟེར། མི་ཤེས་གི་ཟེར། དེ་མི་ཤེས་གི་ཟེར། དེ་མི་ཤེས་ན་ར་ལྔ་གི་ཁ་ལྔ་བསྣན་ན་ར་དུ་ཡིན་ན་མི་ཤེས། འོ་དེ་གི་དེ་བཅུ་ཐམ་པ་རེད། སྐད་རིགས་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་གོ་བརྡ་སྤྲོད་གི་དགོས་ནོ། སྐད་རིགས་དེའི་གོ་བརྡ་སྤྲད་ནས་དེ་དོན་དེ་གོ་གི་འཇུག་དགོས་ནོ། དེའི་སྟབས་གི་ད་ས་གནས་འདི་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། བོད་སྐད་གཙོ་བོར་བྱེད་པའི་ས་གནས་ཟིག་ཡིན་ནོ་སྟབས་གི། བོད་ཡིག་གི་སྟེང་གི་དེ་ཁྲིད་ན་གོ་རྒྱུ་ཙིག་ཟིག་རྩ་ནི་རེད། གོ་རྒྱུ་ཙིག་རྩ་ནི་རེད། དེའི་སྟབས་གི་གཙོ་བོ་ཁྲིད་རྒྱུ་པོ་དེ་བོད་ཡིག་ཡིན་ན་ད་སློབ་མ་ནུས་པ་རང་གི་ཐོན་ཁ་རྩ་ནི་རེད་མོ། སློབ་མ་ནུས་པ་ཐོན་རྒྱུ་རྩ། ད་སོ་ཡོན་ཏན་གི་ཐབས་ཤེས་ངོ་མ་ཟིག་ཡོད་བཏང་ན། སྐད་རིགས་དེ་སྦྱོང་རྒྱུ་ཙིག་ཟིག་དྲག་ནི་རེད་ཡ། ད་ཟིག་སྐད་རིགས་དག་མོ་ཡོང་ནི་མ་རེད། འུ་ཚོ་ར་འདྲ་དང་ཟིག་གི་ཆི་མོ་ཁྱོད་ལས་བྱེད་པ་ཡིན་ནི། ད་ཅིག་བ་གི་ཅིག་རྒྱ་སྐད་མིན་ད་མི་བཤད་ནི་ཟིག་ཡིན་ན་ར་འདྲ། ཁྱོད་རྒྱ་སྐད་བཤད་གོ་ནོ་དེ་གཞུང་གི་ཡ་མཚན་གི་རྒྱ་སྐད་དག་ས་ཟིག་གི་ཉན་ན་ཅང་ར་ཡིན་ནི་མ་རེད། ད་སོ་རྒྱ་སྐད་ཅིག་ཆེ་ཟིག་ཡིན་གོ་ནི་མ་རེད་ད། དེ་ཡིན་གོ་ནི་མ་རེད་ད། དུས་རྒྱུན་དུ་རྒྱ་སྐད་བཤད་ནི་དེ་བོད་སྐད་བཤད་ཁ་མི་ཉན་ན་ཅང་པོ་དེ་མོ་དེ་ཅིག་བཤད་གོ་ནོ་ར་ཅང་ཡིན་གོ་ནི། རྒྱ་གི་ནང་ནས་ར་འདྲ། ད་ཁིར་ག་སྒྲ་གདངས་རེད་ནི་དེ། རྒྱ་ཡིག་གི་ལ་ཁ་ན་声调ཟེར་གོ་ག་སྒྲ་གདངས། ད་ཁིར་ག་声调ཟེར་གོ་ནོ། 音调ཟེར་གོ་ནོ་དེ་བ་གི་ཡོང་གོ་ནི་མ་རེད་ཡ། ད་དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་ད་ཅིག་དེ་ད་སྒྲ་གདངས་ཧ་ར་ཐད་གི་དྲང་མོ་འདོན་དགོས་རྒྱུ་ན་འདྲ། སྒྲ་གདངས་མཐོན་པོ་ཡིན་ནས་དྲང་མོ་འདོན་དགོས་རྒྱུ་ན་འདྲ། ད་ཅིག་མར་ར་ཕབ་དགོས་རྒྱུ་ན་འདྲ། ཡར་ར་གཏོད་དགོས་རྒྱུ་ན་འདྲ། མར་ར་ཅིག་མར་ནས་ཡར་ར་གཏོད་དགོས་རྒྱུ་དེ་མོ་གི་སྒྲ་གདངས་དེར་བ་ཡོང་གོ་ནི་མ་རེད། ད་ཚང་མ་འདྲ་འདྲ་ཟིག་གོ་ནོ། དེ་མ་ཡོང་དུས་ད་སོ་རྒྱ་སྐད་གི་སྒྲ་གདངས་དག་མོ་ཟིག་ཡོང་གོ་ནོ། དེར་མ་ཟད་ད་རུང་དེ་རྒྱ་སྐད་གི་སྒྲ་གདངས་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ནང་ང་ཡོང་དགོས་རྒྱུ། ད་དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་ཤིང་ཟེར་གོ་ནོ་འདྲ། ཤིང་ཟེར་གོ་ནོ་འདྲ། དེ་ད་ཁྲིམས་ཟེར་གོ་ནོ་འདྲ། ཁྲིམས་ཟེར་གོ་ནོ་འདྲ། དེ་མོ་དེའི་སྒྲ་གདངས་དེ་ར་འདྲ་ཡོང་གོ་ནི་མ་རེད་ཡ། རྒྱ་ཡིན་ན་ར་འདྲ་ཡོང་གོ་ནི་མ་རེད། སྟོད་རྒྱ་ར་བ་ཡོང་གོ་ནི་མ་རེད། དེའི་སྟབས་གི་རྒྱ་སྐད་དག་མོ་དག་མོ་ཟིག་བཤད་རྒྱུ། དག་མོ་མ་བཤད་ན། ད་དག་མོ་མ་བཤད་ན་ངས་ཁྱོད་རྒྱ་སྐད་མ་བཤད་ཟེར་ན་བ་ནི་མ་རེད་ཀྱང་། ང་ལྟ་བུ་ཟིག་ཡིན་ན་བོད་ཟིག་རེད། གྲྭ་བ་ཟིག་རེད། ངས་རྒྱ་སྐད་མི་ཤེས་གི། རྒྱ་སྐད་མ་ཤེས་ན་ད་ཁྱེད་རང་ངོ་ཚ་རྒྱུ་ར་འདྲ་ཅང་མེད་གི། ད་ངས་ང་རང་གི་མཚོན་ན་བོད་སྐད་གི་བཤད་མ་ཐུབ་ན་ཞེ་གི་ངོ་ཚ་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། ངོ་ཚ་ཟིག་ཡིན། རྒྱ་སྐད་ད་གོ་བརྡ་འཕྲོད་བྱེད་ཙིག་ཉན་སོང་ན། ད་རྒྱ་སྐད་ཨ་ཙ་བཤད་ཐུབ་ན་ཞེ་གི་ཧྲ་གོ་ནི་རེད། རེད་དྲ། ད་གལ་ཏེ་ཨ་ཙ་ཟིག་མ་ཐུབ་ན་རེད་དྲ། རང་གི་གཙོ་བོ་གང་རེད་ཟེར་ན་བོད་ཡིག་བོད་སྐད། འོ་ད་དེ་ཡེད་རྒྱུ་དེ་གལ་ཆེན། དེའི་སྟེང་ནས་བཤད་ན་གོ་བརྡ་སྤྲོད་སླ་རེད། གོ་བརྡ་སྤྲད་ནས་དོན་དག་དེ་ཤེས་སོང་ན་རྒྱུགས་འཕྲོད་རྒྱུ་ཙི་ག་ཟིག་སླ་རེད། རྒྱུགས་འཕྲོད་རྒྱུ་དེ་སླ་སོང་དུས་རང་གི་ལས་བྱ་བ་ར་ཡོང་གི་མ་རེད་ཡ་རང་ཅིག་གི། འོ་ད་དེ་དགེ་མཚན་ཟིག་མང་ང་ཟིག་ལ། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་བོད་ཡིག་གི་ཁྲིད་རྒྱུ་དེ་ཚོ་ཧ་ཅང་གལ་ཆེ་གི་བསམ། བོད་ཡིག་གི་ཁྲིད་རྒྱུ། ད་གི་བོད་ཡིག་གི་ཁྲིད་རྒྱུ། བོད་ཀྱི་རིག་གནས་དེ་ཤེས་གི་འཇུག་རྒྱུ་ད་ཧ་ཅང་གལ་ཆེ། བོད་ཡིག་གི་ཁྲིད་དེ་བོད་ཀྱི་རིག་གནས་ད་ཤེས་སོང་ན་ད་གི་ཆོག་སོང་རེད་ཟེར་ན་ད་ཡིན་ནི་མ་རེད། རྒྱ་ཡིག་ད་ཧ་ཅང་གལ་ཆེ་གི་རེད། རྒྱ་མི་རིགས་འདི་ལོ་ངོ་5000་གི་རིག་གནས་གི་ལོ་རྒྱུས་ཡོད་ག། དེའི་ནང་ན་ངོ་མ་གི་སྒོ་ནས་དེ་5000年的历史ཟེར་གོ་གོང་ད། ད་དེ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་དེའི་ནང་ན་དགོས་རྒྱུ་མང་ང་མང་ང་ཟིག་ཡོད་རེད། ངོ་མ་གི་འཇིག་རྟེན་གི་མི་གཅིག་གི་སྟེང་ང་མཁོ་རྒྱུ་དེ་མོ་མང་ང་ཟིག་ཡོད། དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་དེ་ར་འདྲ་ཡིན། ད་གི་རྒྱ་རིགས་འདི་མང་ནི་རེད། མི་རིགས་མང་ནི་རེད། ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ལྟ་བུ་ཟིག་མཚོན་ན་90%་རྒྱ་ཡིན་ནི་རེད། 90%་རྒྱ་ཡིན་ནི་རེད། 10%་འདི་ད། 10་ཟེར་ན་དང་མ་96%་རྒྱ་ཡིན་ནི་རེད། ད་ཁ་སང་དེ་རིང་བཤད་ན་90%་ཟེར་གོ། དེའི་ཡན་ཆད་གི་གྲངས་ཉུང་མི་རིགས་56་ན་འདྲ་ཟིག་ཡོད་ནོ་ཚང་མ་ཡོད་ཚད་པོ་བསྡོམས་བཏང་ན་10%་འདང་མི་འདང་དེ་མོ་ཟིག། དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་དུས་ད་སོ་ད་ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་མཚོན་ན་ཁིར་གི་མི་རིགས་གཙོ་བོ་དང་མི་རིགས་ཆེན་པོ་དེ་རྒྱ་ཡིན། ཁུ་ཆོ་གི་རིག་གནས་གཙོ་བོ་དེ་ར་འདྲ་རྒྱ་ཡིན། སྐད་རིགས་གཙོ་བོ་དེ་ར་འདྲ་རྒྱ་ཡིག་ཡིན། ཀྲུང་དབྱང་གི་ཡིག་ཆ་ཟིག་མར་ར་ཡོང་ན་ཚང་མ་རྒྱ་ཡིག་ཡིན། མི་རིགས་ས་ཁོངས་རང་སྐྱོང་གི་བཅའ་ཁྲིམས་གི་ནང་ན་ས་གནས་དེ་ཐོན་དུས་ད་སོ་ཡིན་ད་མིན་ད་རང་གི་སྐད་རིགས་དེ་བསྒྱུར་དགོས་ཟེར་ད་ནི་དེ་མོ་གི་གཏན་འཁེལ་ཡོད་ནི་རེད་དྲ། འུ་ཆོ་དེ་མོ་གི་ཁྲིམས་ལུགས་དེ་ལག་བསྟར་ཡེད་ཐུབ་གོ་ནི་མ་རེད། ཀྲུང་དབྱང་གི་དེ་མོ་གི་གཏན་འཁེལ་ཡོད་ནི་རེད་དྲ། འུ་ཆོ་ས་གནས་ཐོན་དུས་ད་སོ་དེ་མོ་གི་གཏན་འཁེལ་ཡེད་ཐུབ་གོ་ནི་མ་རེད། མང་ཤོས་ཟིག་གི་ལས་བྱེད་པ་ཡིན་ན་རེད་དྲ། འགོ་ཁྲིད་ཟིག་ཡིན་ན་རེད་དྲ། རྒྱ་སྐད་མི་གོ་ནི་ཏག་ཏག་རྒྱ་སྐད་བཤད་ན་གཟི་བརྗིད་ཟིག་ལོག་གོ་ནི་རེད། གཟི་བརྗིད་ཟིག། ངས་འདི་ནས་རྒྱ་སྐད་བཤད་མ་ཐུབ་ན་ང་གཟི་བརྗིད་ཤོར་སོང་། ངས་རྒྱ་སྐད་མི་ཤེས་གི་ཟེར་རྒྱུ་ཡིན་ན། ཨོ་རྒྱ་སྐད་མི་ཤེས་གི་ཟེར་དང་ད་སོ་ད་འོག་གི་ཕམ་བཏང་ཟིག་དེ་བསམ། ཡིན་ད་མིན་ད་རྒྱ་སྐད་ཟིག་མི་ཤེས་ན་ར་འདྲ་ཅིག་བཤད་རེད། ད་མགོ་ལོག་བཟོ་ནས་ར་འདྲ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། རྒྱ་སྐད་ཟིག་བཤད་གི་ཡོད་གི། ལས་བྱེད་པ་རེད་གོ། རྒྱ་སྐད་མི་ཤེས་གི། དྲང་མོ་བཤད་ན་རྒྱ་སྐད་མི་ཤེས་གི། ད་དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་རྫོང་དཔོན་ཚོ་ཡོང་ན་ངི་ཆོ་ནང་བཤད་ནས་我的话འཇིགས་མེད་རྒྱལ་མཚན私立学校的话我来了的话想参加དེ་མོ་ཟེར་ན་ད་དེ་རྒྱ་སྐད་ཟིག་རེད། བོད་སྐད་ཟིག་རེད། དེ་ཅང་ཡིན་ནི་མ་རེད། དེ་མོ་ཟེར་ན་ཅིག་བཤད་གོ་གི། ད་的话ཟིག་མང་ང་མང་ང་ཟིག་ཡོད། དེ་གི་ད་ཅིག་བཤད་གོ་གི། དེ་ཧ་ར་དེ་ས་མ་གི་རིགས་འདྲ་འདྲ་དེ་མོ་དང་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཡོད་ས་གི་དེ་མོ་གི་རི་མོ་ཟིག་གོ་གི། དེ་ད་ནི་这个里面ད་没有དེ་ད་没有གོ་ཟེར་ད་ནི། དེ་ད་འདིའི་ནང་ན་མེད་ནི་ཟིག་ད་མེད་གི་གོ་ད་ཟེར་གོ་ནི་རེད། ད་རྒྱ་སྐད་ཡིན་ན་应有尽有ཟེར་གོ་ནི་དེ་ཡིན་ནི་རེད། དེ་ད་ཡིན་ན་དེ་མོ་ཟེར་ཤེས་ནི་མ་རེད་ཡ། ཟེར་སོང་། གྲུབ་ཀྱི་ལས་ད་ལྟ་ཆུང་གི་ཧར་ཡི་གེ་ཁེར་རེ་ཁེར་རེ་ན་བཤད་ནས་སོང་ན་རྒྱ་ཡིག་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། ད་རྒྱ་སྐད་གི་བཤད་ཚུལ་ན་འདྲ་ཡིན་དགོས་ནི་མ་རེད། དེ་མོ་ཡིན། རྒྱ་སྐད་གི་བྱ་ཚིག་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་གང་ང་འཇོག་དགོས་ན། བོད་སྐད་གི་དབང་དུ་བྱས་ན་བྱ་ཚིག་གང་ང་འཇོག་དགོས་ན། བོད་སྐད་བཤད་བཤད་ཡེད་ནས་བཤད་དགོས་ནི་རེད། དེ་མོ་ཡིན་ན་རེད་ད། རྒྱ་སྐད་གི་བཤད་ན་གཟི་བརྗིད་ཟིག་ལོག་གོ་ནོ་དེ་ཙི་ག་ཟིག་ལྟ་ཚུལ་ནོར་འཁྲུལ་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། དེ་གི་ད་ས་གནས་འདི་ཚོ་མཚོན་ན། སྤྱིར་བཏང་གི་རང་གི་ས་གནས་གི་ཚང་མ་གི་བོད་སྐད་བཤད་གོ་ནོ། བོད་སྐད་མ་གཏོགས་མི་གོ་དང་མོ། ད་དེ་སྐད་རིགས་གཞན་པ་ཟིག་གི་ཁྲིད་ནས་དེ་ཡིན་ན་ད་གྲུབ་འབྲས་ཐོན་ནི་མ་རེད། གྲུབ་འབྲས་མ་ཐོན་ན་རང་གི་རིག་གནས་དེ་ཤེས་ཐུབ་གི་མ་རེད། དེ་གི་དེ་ཧ་ཅང་གལ་ཆེ་ནི་བོད་སྐད་གི་ཁྲིད་རྒྱུ། ད་རྒྱ་སྐད་མི་དགོས་ནི་རེད་ཟེར་ན་རྒྱ་སྐད་དགོས་ནི་རེད། རྒྱ་མི་རིགས་འདི་འཛམ་གླིང་གི་ས་ཆ་གང་སོང་། ད་འཛམ་གླིང་ན་མི་རིགས་ད་མི་གྲངས་དུང་ཕྱུར་60་ཡར་མར་ཟིག་ཡོད་ག། དུང་ཕྱུར་60་ཡར་མར་ཟིག་ཡོད་གི་རེད། དེའི་ནང་ནས་མང་བོ་ཟིག་དུང་ཕྱུར་10་ཁ་ཟིག་ད་རྒྱ་ཡིན་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་ད་གང་ཡིན་ས་མིན་ས་ན་རྒྱ་ཡིག་ཡོད་ནི་རེད། ཀྲུང་གོ་ར་འདྲ་ཐད་ཀར་གི་འབྲེལ་བ་ཡིན་ནི་ཕྱི་རྒྱལ་བ་ཡིན་ན་རེད་དྲ་ཁིར་གི་ཐོབ་རྒྱུ་གཙོ་བོ་དེ་སྐད་རིགས་ཀྱི་ནང་ནས་རྒྱ་སྐད་དེ་ཡིན། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ཁྱོད་རྒྱལ་ཁབ་གང་ཟིག་ག་སོང་ན་རེད་དྲ། ཁྱོད་སྒོར་མོ་ཡོད་ནི་ཟིག་ཡིན་ན། ཁྱོད་སྐད་རིགས་གཞན་པ་དབྱིན་སྐད་འདྲ་དང་དེ་མ་ཤེས་ན་རེད་དྲ། ཁྱོད་རྒྱ་སྐད་བཤད་ནི་ཟིག་ང་བཙལ་དགོས་གི་ད་ཟེར་དང་དེ་ད་སོ། རྒྱ་སྐད་བཤད་ནི་བཙལ་ཐུབ་ནི་རེད། ངོ་མ་གི་བཤད་ནས་སོང་ན་བོད་སྐད་ད་མ་ཧྲ་ནི་མ་རེད་དྲ། ལ་ངོ་སོང་ན་བོད་སྐད་ད་ཙི་ག་ཟིག་ཁྱབ་ཆུང་ནི་རེད། ཧ་ར་ཁྱབ་གདལ་ལ་འགྱོ་མ་ཐུབ་ནོ། ད་གི་ཁྱོད་རྒྱལ་ཁབ་གང་སོང་ན་རེད་དྲ། ད་ང་བོད་སྐད་བཤད་ནི་ཟིག་ཚོལ་ཤོག་ཟེར་ན་ཙི་ག་ཟིག་བཙལ་རྒྱུ་དཀའ་གི། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་སྐད་རིགས་ཀྱི་སྟེང་ན་རང་གི་ཅིག་ཟ་སོང་ན་སྟབས་བདེ་མི་བདེ་གི་ལ་གི་བཤད་ན་ཕྱི་རྒྱལ་ལ་སོང་ན་རེད་དྲ་གང་སོང་ན་རེད་དྲ་རྒྱ་སྐད་ད་ཅིག་གལ་ཆེ་ནི་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་གི་རིག་གནས་ཀྱི་ནང་ན་ད་སོ་མ་བཤད་དང་ལོ་5000་གི་ལོ་རྒྱུས་ཡོད་ནོ། དེ་མོ་ཟིག་ད་སོ་དེའི་རིག་གནས་ཀྱི་ནང་ན་ངོ་མ་གི་ད་ཞིག་གི་儒家文化ཟེར་གོ་ནོ། འོ་ད་རུའུ་ལུགས་ཀྱི་ད་རིག་གནས་ཟེར་གོ་ནོ། ཁུང་ཙི་ཟེར་གོ་ནོ་ད། ལོ་ད་ཁུང་ཙི་ར་འདྲ། རྒྱ་གར་གི་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ར་འདྲ་ཀྲུང་གོ་གི་ཁུང་ཙི་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་ལོ་14་མིན་ད་ཡོད་ནི་མ་རེད། ཕལ་ཆེར་དུས་རིམ་དུས་རགས་རིམ་འདྲ་ནི་རེད། དེའི་སྐབས་དེ་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཁུང་ཙི་ར་འདྲ་དེ་མོ་དེའི་རྗེས་གི་ནུབ་ཕྱོགས་གི་དེ་ཤི་ལ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་བྱུང་ནོ་སུ་ཀི་ལ་ཏི་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་རེད། དེ་བར་ན་ལོ་200་ཡར་མར་ཟིག་ཡོད་ནི་རེད། སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཁུང་ཙི་ལ་དེ་བལྟས་ན་དེ་མོ་ཟིག་འགོར་ནི་རེད། ད་གི་དེའི་རྗེས་གི་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་འཁྲུངས་ཡི་ད་དེ་ལོ་500་ཡར་མར་ཟིག་གི་འཕྲོ་གི་ཕལ་ཆེར་རྒྱ་གར་གི་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ར་དེའི་མཉམ་པ་ཟིག་ནུབ་ཕྱོགས་གི་ཡེ་སུ་ཟེར་གོ་ནོ། ཡེ་ཤུ་མ་ཤི་ཀ་基督教ཟེར་གོ་ནོ། ཡེ་ཤུ་མ་ཤི་ཀའི་ཆོས་ལུགས། འོ་ད་དེའི་སྲོལ་གཏོད་པ་ཡེ་སུ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་འཁྲུངས་ནི། དེ་འཁྲུངས་ནི་རེད། ད་དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་ད་ཕལ་ཆེར་དེའི་ཡར་མར་གི་དུས་རིམ་དེའི་སྐབས་དེ་ཤར་ཕྱོགས་གི་ཡང་སློབ་གསོ་བ་བཙའ་ཡ། རིག་གནས་བ་བཙའ་ཡ། ནུབ་ཕྱོགས་གི་རིག་གནས་བ་བཙའ་ཡ་སློབ་གསོ་བ་བཙའ་ཡ་འཁྲུངས་ཟིག་གི་ད་ཟེར། འོ་ད་དེ་མོ་ཟེར། དེའི་སྟབས་གི་ད་ཤར་ཕྱོགས་གི་རིག་གནས་གི་འགོ་ཁུངས་ར་འདྲ་ནུབ་ཕྱོགས་གི་རིག་གནས་གི་འགོ་ཁུངས་གཉིས་ཀ་འདི་རྩ་བོ་ན་ནོ་འདྲ་ནི་མ་རེད། འདི་རྩ་བོ་ན་ནོ་འདྲ་ནི་མ་རེད། དེ་གི་དེ། ཤར་ཕྱོགས་གི་རིག་གནས་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ཀྲུང་གོ་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན་儒家文化ཟེར་གོ་ནོ་ད་དེ་ཡིན་ནི་རེད། 儒家文化ཟེར་ཁུང་ཙི་ར་འདྲ་ལའོ་ཙི་གི་བཤད་ཆོག་གོ་ནོ་ད། 易经ཟེར་གོ་ནོ། 五常ཟེར་གོ་ནོ། དེའི་ནང་གི་བསམ་བློ་ར་འདྲ། ཁུང་ཙི་གི་བསམ་བློ་སློབ་གསོ་གི་བསམ་བློ་དེ་ད་གཙོ་བོ་ཡིན་ནི་ཡོང་ནི་དེ་མོ་གི་ཤར་ཕྱོགས་འདི་དེ་ཡིན། ངས་ཁུང་ཙི་གི་གསུང་སྒྲོས་论语ཟེར་གོ་ནོ་ར་འདྲ། ད་དེ་མོ་དེའི་སྐོར་དེ་མང་ང་ལྟ་མྱོང་ང་། ལྟ་མྱོང་ང་། ད་四书五经ཟེར་གོ་ནོ་ར་འདྲ། དེ་མོ་དེ་ར་འདྲ་ལྟ་མྱོང་ང་། ད་ཡང་སོ་ཞིག་གི་ལྟ་རྒྱུ་ཡོད་གི། འཇིག་རྟེན་མི་ཆོས་གི་སྟེང་ན་མཚོན་ན་ཞིག་གི་ངོ་མ་གི་ལྟ་རྒྱུ་ཡོད་གི། ད་དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་དེ་དེའི་ནང་གི་བསམ་བློ་ར་འདྲ། དེ་མོ་དེ་ར་འདྲ། ནང་བའི་ཆོས་ལུགས་ར་འདྲ་མཐུན་གི། འཇིག་རྟེན་མི་ཆོས་ར་འདྲ་མཐུན་གི། དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་དེའི་ནང་ན་གཞན་ལ་བསམ་བློ་གཏོང་རྒྱུ་དེ་ཡོད་ནོ། 己所不欲，勿施于人ཟེར་གོ་ནོ་འདྲ། རང་གི་མི་འདོད་པ་དག་གཞན་ན་ར་འདྲ་ནན་གྱིས་དེ་ཧར་དེ་གཞན་ན་བཙན་པོ་ཡིན་ནི་སྒྲུབ་གི་འཇུག་མི་ཆོག་པ། རང་གི་མི་འདོད་ནོ་དག་གཞན་ན་ར་འདྲ་ནན་གྱིས་སྒྲུབ་གི་མ་འཇུག། རང་གི་མི་འདོད་ནོ་རང་གི་ར་འདྲ་མི་འདོད་ན་ཕལ་ཆེར་འདྲ་འདྲ་ཡིན། ངན་པ་ཟིག་ཡིན་ན་རང་གི་ར་འདྲ་སྒྲུབ་འདོད་མ། དེ་མོ་གི་བསམ་བློ་དེ་གཞན་ན་བསམ་བློ་གཏོང་དགོས་ནོ་བསམ་བློ་རེད་ལ། དེ་མོ་གི་བསམ་བློ་ཡག་པ་མང་བོ་ཡོད་གི། དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་ད་རྒྱ་གི་མི་རིགས་འདི་ཡིན་ན་དང་མ་ཡིན་རྒྱུ་ན། གུས་ལུགས་ར་འདྲ་དེ་མོ་ད་ཧ་ཅང་ཚོ། གུས་ལུགས་དེ་礼仪之邦ཟེར་གོ་ག། གུས་ལུགས་ཅན་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཟེར་གམ་རྒྱ་མི་རིགས་འདི་ར་འདྲ། ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ཟེར་གོ་ནོ་འདི་གུས་ལུགས་ཅན་གི་མི་རིགས་ཟེར། དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་ད་གུས་ལུགས་ད་ཧ་ཅང་ཚོ། ཀུན་སྤྱོད་འདྲ་དེ་མོ་ད་གཙོ་བོ་ཡེད་ས་གི་དེ་མོ་གི་མི་རིགས་ཟེར་ནི་རེད། ཀུན་སྤྱོད་གཙོ་བོ་ཡེད་ས་གི་མི་རིགས་ཟིག་ཡིན་ནོ་ད་གི་ད་ཁིར་གི་དང་མ་ཞ་ཡི་བཟོ་གསོ་དུས་ད་སོ་ར་ཀུན་སྤྱོད་ད་ཡག་པ་ཡིན་ནི་ཆག་གི། ད་དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་དང་མ་གི་རྒྱ་གི་དང་མ་གི་ཁིར་གི་སློབ་ཁྲིད་ཡིག་ཆ་གི་སློབ་དེབ་དེ་三字经ཟེར་གོ་ག། ཡི་གེ་གསུམ་པའི་མདོ་དེ་རེད་ལ། དེ་ཚོ་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ཡི་གེ་དེ་ཚང་མ་ཤེས་ཡོང་དུས་ད་སོ་ཡི་གེ་མི་འདྲ་ནི་ཟིག་གི་三字经ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཚང་མ་ཤེས་ཡོང་དུས་ད་སོ་ཡི་གེ་མི་འདྲ་ནི་ཟིག་གི་ 1000་ཟིག་ར་ཅིག་ཤེས་སོང་ནི་རེད། 1000་ཟིག་ར་ཅིག་ཤེས་སོང་ན་ར་འདྲ། དེའི་དོན་དག་ར་འདྲ་དེ་མོ་དེ་ར་འདྲ་འདྲ་གོ་ནི་མ་རེད། ད་གི་དེའི་ནང་ན་ཀུན་སྤྱོད་ཀྱི་སློབ་གསོ་མང་ང་ཟིག་ཡོད་རེད། གཙོ་བོ་སེམས་ཁམས་དེ་ཡག་པ་ཡིན་དགོས་ནོ་དེ་མོ་ཟིག། དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་མགོ་ནས་བཟུང་ཡི་ད་རེད། ད་དེ་人之初，性本善，性相近，习相远ཟེར་གོ་ནི་འདྲ་དེ་མོ་དེ་ཟིག་དེ་ད་སོ་人之初，性本善ཟེར་གོ་ནི། མིའི་གདོད་མའི་རང་བཞིན་དེ་སེམས་ཐོག་མ་དེ་ལྷད་མ་ཞུགས་གོང་ང་དེ་བཟང་བོ་ཟིག་རེད་ཟེར་གོ་ནི་རེད། དེ་གི་ད་རྗེས་གི་ད་ཁོར་ཡུག་ར་འདྲ་དེ་མོ་དེ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་པ་བལྟས་ནས་ད་མྱི་གི་སེམས་ཁམས་དེ་འགྱུར་འགྱོ་གི་ད་ཟེར་གོ་རེད། དེ་འགྱུར་འགྱོ་གི་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་གི་ད་ཆི་ཟིག་མཚོན་གོ་ནི་རེད་ཟེར་ན། བྱ་བ་ཡག་པ་ར་འདྲ་དགེ་རྒན་ཟིག་ཡིན་ན་ར་འདྲ་བྱ་བ་ཡག་པ་ར་འདྲ་དེ་མོ་དེ་རྩོམ་རྒྱུ། ངན་པ་ར་འདྲ་དེ་མོ་དེ་རིག་གི་མི་འཇུག་རྒྱུ། ད་དཔེ་ཡིན་རྒྱུ་ན་孟子ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཡ། དེ་ཡ་ཨ་མ་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན་孟子ཟེར་གོ་ནོ། 孔孟之道ཟེར་གོ་ནོ། 孟子ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། ཁིར་གི་དང་མ་དུར་ཁྲོད་ཟིག་གི་ཐག་ཉེ་ན་ཡོད་ནོ། ཞ་ཡི་དེ་ཆུང་ཆུང་ད་སོ་དུར་ཁྲོད་ཟིག་ཁིར་ཚང་ཁྱིམ་ཚང་དེ་དུར་ཁྲོད་ཟིག་གི་ཐག་ཉེ་ན་ཡོད་དུས་ད་སོ་孟子དེ་ཞ་ཡི་ཆུང་ཆུང་ད་སོ་ད་དུས་རྒྱུན་དུ་རྩེ་ན་ར་འདྲ། ཧར་ཐ་ར་རོ་འཁྱེར་གོ་ན་ར་འདྲ། རོ་ཅིག་ཅིག་ཁྱེར་འགྱོ་གོ་ན་ར་འདྲ། དེ་མོ་དེའི་ཚུགས་ཀ་ཡེད་ཟིག་གི་ཟེར་གོ། དེ་ཁོར་ཡུག་དེ་ཤུགས་རྐྱེན་ཐེབས་གོ་ན་ར་ཡ། རྗེས་གི་ད་ཡང་གཞན་པ་ཁོར་ཡུག་གང་ང་ཁྱེར་ན་ར་འདྲ། དེའི་ཚུགས་ཀ་ཡེད་གི་ཟེར། དེའི་ལད་མོ་ཡེད་གི་ཟེར། དེ་བརྟེན་ནས་ད་ཁོར་ཡུག་གི་ཤུགས་རྐྱེན་ཐེབས་གོ་ན་ཟེར། ཕྱིའི་རྣམ་པ་ངན་པ་གི་ནང་ན་བཟང་བོ་གི་ནང་ན་དེ་མོ་ཐེབས་པ་གཙོ་བོ་ཁོར་ཡུག་ལ་རག་ལས་གི་ད་ཟེར། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་ བཟང་ངན་གང་བསམ་ན་ར་འདྲ། གཙོ་བོ་སེམས་དེ་བསྒྱུར་རྒྱུ་དེ་ད་ཧ་ཅང་གལ་ཆེ། སེམས་ཁམས་ད་བརྟག་དཔྱད་གཏོང་དགོས་གི་ད་ཟེར། ད་དེ་མོ་གི་ཀུན་སྤྱོད་འདྲ། ད་དགེ་རྒན་ཟིག་ག་མཚོན་ན་སློབ་མ་ཞིག་གི་ཅིག་ནན་མོ་ཡེད་དགོས་ནོ། གཟབ་གཟབ་ཡེད་དགོས་ནོ། སློབ་མ་ཟིག་ག་མཚོན་ན་དགེ་རྒན་ལ་གུས་བཀུར་ཡེད་དགོས་ནོ། དེ་མོ་གི་མྱི་དང་མྱིའི་བར་དུ་ཕན་ཚུན་ན་འདང་རྒྱག་རྒྱུ། དེ་མོ་གི་སྐོར་མང་ང་ཟིག་བཤད་དགོས་ནོ། དེ་ཤེས་ཡོང་དུས་ད་སོ་ད། རང་ཤུགས་ཀྱིས་སློབ་མ་གི་ཀུན་སྤྱོད་དེ་ཙི་གེ་ཟིག་ཇེ་ཡག་སོང་གི་རེད། ད་ལྔ་བཞིའི་ལས་འགུལ། ལྔ་བཞིའི་ལས་འགུལ། 五四运动ཟེར་གོ་ནོ། དེའི་སྐབས་དེ་ད་རིག་གནས་རྙིང་བ་ད་མི་དགོས། 胡适ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ར་འདྲ། ད་དེ་མོ་མང་ང་ཟིག་ད་ཕྱི་རྒྱལ་ལ་སོང་བ་རེད་མོ། ཕྱི་རྒྱལ་ལ་སོང་ཡི་ད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་ད་ཕྱི་རྒྱལ་གི་རིག་གནས་དེ་བསླབ་བཏང་ཡི། ད་གི་ཕྱིར་ཡོང་དུས་ད་སོ་ད་རང་གི་རིག་གནས་དེ་མི་ཧྲ་གི་བསམ། རང་གི་རིག་གནས་དེ་མི་ཧྲ་གི་བསམ། རང་གི་རིག་གནས་ཡིད་མ་ཆེས་ནི། ངོ་མ་གི་བཤད་ན་རང་གི་རིག་གནས་དེ། རྒྱ་གི་མི་རིགས་ཀྱི་རིག་གནས་དེ་ཁུར་ཚོས་ད་ར་ཟིག་བསླབས་ཡོད་ནི་མ་རེད། ཤེས་ནི་མ་རེད། རིག་གནས་ཀྱི་ཆུ་ཚད་ཞེ་གི་ཞན་ནི་རེད། ནུབ་ཕྱོགས་པ་སོང་ཡི་ནུབ་ཕྱོགས་ཀྱི་རིག་གནས་ཟིག་རྒྱ་ཡིག་ཤེས་ནི་རེད། རྒྱ་ཡིག་ཤེས་ནི་རེད། རིག་གནས་ཤེས་ནི་མ་རེད། ད་རྒྱ་ཡིག་གི་སྟེང་ནས་རིག་གནས་ད་ར་ཤེས་མ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་ད་ནུབ་ཕྱོགས་པ་དེར་པར་ཚན་རིག་ག་བརྟེན་ནས་ཕྱུག་པོ་གི་ལོག་པ་ཅིག་བཏང་ཟིག་ཕྱུག་པོ་ལོག་ཐུབ་ཁེར་བོ་མ་གཏོགས་ད་མྱི་གི་ཀུན་སྤྱོད་ད་སེམས་ཁམས་གི་བྱ་བ་དེ་འདང་མ་རྒྱག་ནི་རེད། འདང་མ་རྒྱག་ད། འོ་ད་ནུབ་ཕྱོགས་ཀྱི་རིག་གནས་དེ་ཧྲ་གི། རང་གི་རིག་གནས་དེ་མི་དགོས་གི་ཟེར་ད་རེད། ད་དེའི་ཕྱོགས་པ་དགག་པ་རྒྱབ་རྒྱབ་ཡིན། དེ་མོ་གི་སྐོར་ཟིག་ནོ། དེ་མོ་དེར་པ་དགག་པ་རྒྱབ་རྒྱབ་ཡིན་ད་རེད། འུ་ཟོ་ཉིན་འདི་གསར་བྱས་ནི་རེད་ད། སྤྱིར་ན་ཉམས་རྒུད་ལ་འགྱོ་གོ་ནི་དུས་སྐབས་ཡིན་ནི་རེད། ད་གི་ད་ཅང་པོ་དེའི་ཕྱོགས་ན་འགྲོ་ད་ཇེ་ཆེ་བ་སོང་། ཇེ་ཆེ་བ་སོང་ཡིན་ད་ནི་ད་全盘西化ཟེར་གོ་ནོ། ད་ཡོངས་རྫོགས་ནུབ་ཕྱོགས་ཅན་གི་ཅན་ཡིན་ད། ནུབ་ཕྱོགས་གི་ལམ་བུ་ཡིན་ནི་དེ་ཡིན་ནི་རེད། རང་གི་རིག་གནས་དེ་ཡིད་མ་ཆེས་ནི། ད་ད་ཕམ་ཁ་ཉོ་བྱེད་གི་གཞི་རྩ་གཙོ་བོ་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། ཕམ་ཁ་ཉོ་བྱེད་གི་གཞི་རྩ་གཙོ་བོ། ཨ་མི་རི་ཀའི་ཧ་ཧྥུ་སློབ་གྲྭ་ཆེན་མོ་གི་梅切尔卡森ཟེར་གོ་ནོ་དེའི་རེད་ད། 很多失败的恰恰犯了一个相同的错误。 ད་ཟེར་གོ། ད་ཚང་མ་གི་དེ། ཕམ་ཁ་ཉོ་མཁན་གི་མྱི་མང་ཤོས་གི་ཐུན་མོང་གི་སྐྱོན་ཆ་གཅིག་ཟིག་ཡོད་གི་ཟེར་གོ་གི། ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། 对自身具有的宝藏视而不见，反而拼命地去羡慕别人、模仿别人，殊不知成功其实就是 自信地走自己的路。 ད་ཤེས་གོ་ནི་མ་རེད། ད་ད་ཕམ་ཁ་ཉོ་རྒྱུ་པོ་ད་ད་ཡིན་དགོས་ནི་རེད། ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཨ་ཅོ་མྱི་མང་བོ་ཟིག་གི། ཕམ་ཁ་ཉོ་མཁན་གི་མྱི་མང་བོ་ཟིག་གི། རང་གི་རང་ལ་རང་ཆས་སུ་མངའ་བའི་གཏེར་མཛོད་ལྟ་བུ་ཡོད་ནོ་དེ་མཐོང་ཡང་སྣང་ཡང་མ་མཐོང་། རང་གི་ཡོད་ནོ་དེ་མ་ཤེས་ཡ། ད་མྱིག་རྫི་མ་ལྟ་བུ་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། མ་ཤེས་ནི། མ་ཤེས་ན་རང་གི་རིན་པོ་ཆེ་དེ་བསྐྱུར་བཏང་ཡོད་ད་རེད། ཞེ་གི་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་དུ་གཞན་གི་རིག་གནས་རེད་ད། གཞན་ལ་ཧེ་རང་ཡིན་ད་རེད། གཞན་གི་ལད་ཟློས་ཏག་ཏག་ཡིན་ད་རེད། ད་དེ་མོ་ཡིན་ད་རེད། ད་རང་གི་ཕམ་ཁ་ནས་དང་། ངོ་མ་གི་བཤད་ན་དེ་ཆེན་པོ་དེ། གྲུབ་འབྲས་ཟེར་གོ་ནོ་དེ། རང་གི་ལམ་ཕྱོགས་དེ་ཡིད་ཆེས་པའི་སྒོ་ནས། རང་གི་རིག་གནས་རེད་ད། རང་གི་ཡོད་པའི་རིན་པོ་ཆེ་དེ་རིགས་ཡིད་ཆེས་པའི་སྒོ་ནས། འོ་ད་ཡིད་ཆེས་ཀྱི་སྒོ་ནས་རང་གི་ལམ་དེ་དེད་ནས་འགྱོ་རྒྱུ་དེ་མ་ཤེས་ཡ། ཡི་གེ་འགྱུར་མི་གེ་འགྱུར། དེ་རིང་འདི་ཚ་འགྱུར། ནངས་ཀ་གན་ཚ་འགྱུར་ཡིན་ད་རེད། ད་མ་འགྲིག་ཟིག་ད་ཟེར་གོ་ནོ་རེད། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་དེ་ཡི་འགྱུར་ཡོང་། ད་ཀྲུང་གོ་གི་ར་འདྲ་འོ་ད་ལྔ་བཞིའི་ལས་འགུལ་གི་བཟུང་ཡོད་ད་རེད། རང་གི་རིག་གནས་རྨང་གཞི་ཡོད་ཚད་པོ་དོར་བཏང་ཡོད་ད་རེད། ཡོངས་རྫོགས་གི་ནུབ་ཕྱོགས་གི་རྩ་སོང་ནོ་དེ་ཀུན་སྤྱོད་ཉམས་ཆག་གི་གཙོ་བོ་སོང་། ཀུན་སྤྱོད་ཉམས་ཆག་གི་ད་གཙོ་བོ་སོང་སོང་ནི་རེད། ད་གི་ད་ཁ་སང་དེ་རིང་གྲོང་ཁྱེར་ནས་མང་བོ་གི་རྒྱ་མང་བོ་གི་བཤད་རྒྱུ་ཡིན་ན་ད་ཅང་生活改善了，道德堕落了。 འཚོ་བ་ཡར་རྒྱས་བ་ཡོང་ན་ཇེ་ལེགས་བ་ཡོང་ནི་རེད། ཀུན་སྤྱོད་ད་ཉམས་སོང་ཟིག་ཟེར་གོ་ནོ་ད་ལྔ་བཞིའི་ལས་འགུལ་གི་བཟུང་བའི་འགོ་ཚུགས་ནི་རེད། 胡适ར་ད་མོ་དེར་བ་གི་ད་རང་གི་རིག་གནས་གི་ཅང་མི་ཉན་གི། རྫ་གི་胡适ཟེར་གོ་ནོ་ད་ཤི་ཁ་ད་ཁིར་གི་སྐད་ཆ་ཟིག་བཤད་ཡོད་ནི་རེད། ངེས་ཤེས་ཟིག་ཐོབ་སོང་ན་ཁིར་གི། ད་ཁིར་གི་སྐད་ཆ་ཟིག་ད་ཤི་ཁ་ཏག་ཏག་གི་སྐད་ཆ་བཤད་ནོ་ད་ཧོན་ད་དོན་སྙིང་ཅན་ཟིག་ཡིན་ཟེར། དེའི་ཆི་ཟིག་ཟེར་ནི་རེད་ཟེར་ན། 对，有条件的厌旧是可以的，无条件的厌旧则不可。对于旧的事物保持一个合理的保守的态度，可以构成进步的动力。 ད་ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཨ་ཅོ། ཆ་རྐྱེན་ཅི་ཡང་མེད་པའི་སྒོ་ནས་རྙིང་བ་ཡོད་ཚད་པོ་ད་ཞེན་པ་ལོག་སོང་ནོ། ད་ད་མི་འགྲིག་གི་ད་ཟེར་གི། ཆ་རྐྱེན་ཡོད་པའི་སྒོ་ནས་འོ་ད་འདི་མི་ཧྲ་གི་འདི་ཧྲ་གི་ཟེར་ནས་ནང་ན་འདོར་ལེན་ཡེད་རྒྱུ་ཡོད་ནས་དེ་མོ་གི་ཞེན་པ་ལོག་ན་ཞེན་པ་ལོག་ཚུལ་ཡག་པ་ཟིག་རེད། དེ་ཆོག་གི། ནང་ན་ངོ་མ་གི་རྙིང་བ་ཚང་མ་གི་ཡོད་ཚད་པོ་100%་པོ་ཧྲ་ནི་དེ་མོ་ཡིན་མ་རེད། ནང་ན་ཧྲ་ནི་ར་ཡོད་ན་ར་མི་ཧྲ་ནི་ར་ཡོད་ནི་རེད། ཡོད་ཚད་པོ་ད་རྙིང་བ་རེད་ཟེར་ནས་ཆ་རྐྱེན་མེད་པའི་སྒོ་ནས་དོར་བཏང་དུས་ད་སོ་ད་མི་འགྲིག་གི། དངོས་པོ་ད་རིག་གནས་ཡིན་ན་ར་ད་རྙིང་བ་གི་ཕྱོགས་དེ་ད་ཚད་རན་པ་ཟིག་གི་སྒོ་ནས་ཙི་གེ་ཟིག་སྲུང་འཛིན་ཡེད་རྒྱུ་གི་སྲུང་སྐྱོབ་ཡེད་རྒྱུ་གི་བསམ་བློ་དེ་ཡོད་ན་ད་ཞེ་གི་ཡག་པ་ཟིག་རེད། ད་ད་ཡར་རྒྱས་འགྱོ་སྤྱད་གི་སྒུལ་ཤུགས་ཟིག་ག་ལོག་གི། ད་སྐུལ་མ་ཟིག་ག་ལོག་གི་ད་ཟེར་ནས་བཤད་གོ་ནི་རེད། ད་གི་ད་ཁིར་གི་སེམས་ཅིག་ཡ། ཁིར་གི་བསམ་ཤེས་སོང་ན་ད་དང་མ་ད་ཁིར་གི་བཤད་ནོ་དེ་མི་འགྲིག་ནོ་དེ་རྒྱུ་མཚན་ད་ཤེས་སོང་། ད་གི་ད་འོ་ད་ཡོད་ཚད་པོ་ཨ་ཅོ་རེད་ད་རྙིང་བ་ཡོད་ཚད་པོ་དོར་དགོས་གི་ཟེར་ནས་བསམ་བློ་དེ་མོ་ཟིག་གི་ཕྱོགས་ག་འཁོར་སོང་དུས་ད་སོ་ད་འགྲིག་གོ་མ་རེད། ཡོད་ཚད་པོ་གསར་བ་ཏག་ཏག་ཧེབ་ལངས་དུས་ད་སོ་ད་ཨ་ཅོ་གི་མྱི་འདི་གཤིས་ཀ་ཇེ་ཐུ་ལ་ཇེ་ཐུ་སོང་། མྱི་འདི་མི་ཧྲ་ནི་ངན་པ་ཟིག་གི་ལོག་གོ་ནོ། གནས་སྐབས་མ་གཏོགས་མཐར་ཐུག་ཟ་འདང་མི་རྒྱག་གི། དེ་ལྟ་བུ་གི་མི་འགྲིག་ནི་རེད། ད་དེ་སོང་གི་འུ་ཟོ་སྲོལ་རྒྱུན་རིག་གནས་ཀྱི་བསམ་བློ་ར་འདྲ་མ་རེད། སྲོལ་རྒྱུན་རིག་གནས་ཀྱི་བསམ་བློ་ར་འདྲ་ཡིན་ནི་མ་རེད། ཡིན་ནི་མ་རེད་ད། དེ་ནུབ་ཕྱོགས་པ་གི་བསམ་བློ་རེད། འཇར་མན་གི་མཁས་པ་ཆེན་པོ་མུང་ཐེན་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་གོ་གི། མུང་ཐེན་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། 如果结果是痛苦的话，我会竭力避开眼前的快乐。如果结果是快乐的话，我会百般忍耐暂时的痛苦。 དེ་ཟེར་གོ་གི། ད་གལ་ཏེ་ཁིར་གི་མཇུག་འབྲས་དེ་ཡག་པ་ཟིག་ཡོང་རྒྱུ་ཡིན་ན་གནས་སྐབས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་དེ་བཟོད་ཐུབ་དགོས་རྒྱུ་རེད། བཟོད། ད་ཞེ་གི་ཆི་མོ་ཡས་ནས་དཀའ་བ་བརྒྱ་ཕྲག་སྤྱད་ནས་བཟོད་དགོས་ན་ར་བཟོད་དགོས། མཐར་ཐུག་གི་མཇུག་འབྲས་དེ་ཡག་པ་ཟིག་ཡིན་ན་གནས་སྐབས་ཀྱི་བདེ་སྐྱིད་དེ་ངས་འདོར་དགོས་ན་འདོར་དགོས་རྒྱུ་རེད། དེ་ཟེར་གོ་ནི་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་ད་མིག་རྒྱང་རིང་པོ་གི་དེ་ཟེར། དེ་ལྟ་བུའི་མིག་རྒྱང་རིང་སྐྱེད་ཀྱི་རིག་གནས་དེ། ཨ་ཅོ་གི་སྲོལ་རྒྱུན་རིག་གནས་ཀྱི་ནང་ན་མང་ང་མང་ང་བཅར་གོ་མ་རེད། ད་ཨ་ཅོ་མི་དགོས་གི་ཟེར། ད་དོར་དགོས་གི་ཟེར་དང་ད་སོ་ད་ཉོག་བཤད་མི་དགོས་གི་ད་ཟེར་དང་མ་རེད། ད་གི་ད་མ་འགྲིག་གི། མ་འགྲིག་ནོ་ད་ཤེས་ད་རེད། ད་ཁ་རྩང་དེ་རིང་པེ་ཅིན་སློབ་གྲྭ་ཆེན་མོ་ཚོ་ཟུར་གཏོགས་གི་སློབ་ཆུང་སློབ་འབྲིང་ཡིན་ན། ཧྲང་ཧའེ་ཧྥུ་ཏན་སློབ་གྲྭ་ཆེན་མོ་ཚོ་ཟུར་གཏོགས་གི་སློབ་ཆུང་སློབ་འབྲིང་། དེ་མོ་གི་ཟུར་གཏོགས་གི་སློབ་ཆུང་སློབ་འབྲིང་མང་གི་མོ། དེ་མོ་དེའི་སློབ་གྲྭ་མང་ཟིག་གི་ནང་ནས། ཁ་རྩང་དེ་རིང་ད་弟子规 ཟེར་གོ་ནི་འདྲ། 三字经 ཟེར་གོ་ནི་འདྲ། དེ་མོ་གི་ད་ཀུན་སྤྱོད་གི་སློབ་གསོ་གི་ཕྱོགས་གི་དང་མ་གི་དེ་མོ་དེ་ག་བསྐྱར་གསོ་ཡེད་གོ་གི། བསྐྱར་གསོ་ཡེད་གོ། དེ་པེ་ཅིན་གི་དེ་སློབ་ཆུང་ཟིག་ག་དེ་མོ་ཟིག་ཡོད་ནོ། དེ་ཚོ་ད་ཞ་ཡི་ཆུང་ཆུང་ཚོ་ནོ། རང་གི་ཕ་མ་ར་འདྲ་དེ་མོ་དེ་གཞུང་གི་དེ་ཁ་བརྡ་མེད་གི་ཟེར་གོ་གི། དེ་དོ་སྣང་ར་མེད། རང་གི་ཁེར་རོ་འདི་གཞན་པ་དོ་སྣང་མ་ཡེད་ནི་དེ་མོ་ཟིག་རེད་ཟེར། དེ་མོ་ཟིག་དེ་ད་སོ་ད་རྫ་གི་ད་དེ་弟子规 ཟེར་གོ་ནོ། ད་དེ་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན་སློབ་མ་ཨ་ཙ་ཟིག་ཡིན་ན་ཅི་མོ་ཟིག་ཡེད་དགོས་ནི་ན། ད་སློབ་མ་ཟིག་གི་ཁུར་གི་ཞིག་མྱི་ཡང་དག་པ་ཟིག་གི་ལམ་མ་སོང་ན་ཆི་ཡེད་དགོས་ནི་ན། དེའི་སྐོར་དུ་ཁྲིད་གོ་ནི་རེད། དེའི་སྐོར་དུ་སློབ་ཐུན་དང་པོ་གི་སྐབས་བ་སློབ་ཐུན་དེ་ཅིག་ཉན་ནས་ཕྱིར་ཡོང་དུས་ད་སོ། ཙི་གེ་ཟིག་འགྱུར་འདུག། དེ་རིང་ཆི་ཟིག་ཁྲིད་ད་ཟེར་ན། ཞ་ཡི་ཆུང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 ་ནི། ཆི་ཟིག་ཁྲིད་ད་ཟེར་ན་ད་ཟེར་གི་ཟེར། ད་དེ་རིང་རང་གི་ཕ་མ་ར་འདྲ་དེ་མོ་དེ་གུས་བཀུར་ཡེད་དགོས་ནོ། རྒན་གཞོན་གི་བར་གི་གུས་བཀུར་ཡེད་དགོས་ནོ་དེ་མོ་དེ་བཤད་ད་ཟེར། ད་གི་སློབ་ཐུན་གཉིས་པ་ཁྲིད་ནས་ཡོང་དུས་ད་སོ། ཆི་ཟིག་ཁྲིད་ད་ཟེར་ན། འོ་ད་དེ་རིང་ཡང་དེ་མོ་དེ་མོ་ཁྲིད་ད་ཟེར་ནས། ད་ཙི་གེ་ཟིག་ཅིག་རང་གི་ཕ་མ་ར་འདྲ་དེ་མོ་དེ་ལས་ཀ་ལས་ཡོང་དཀའ་གོ་ནོ། ད་རང་གི་ཕ་མ་ཚོ་ཅིག་ཁྱེད་ཚོ་དེ་རིང་ཨེ་དཀའ་ད། ལས་ཀ་ལས་ཨེ་དཀའ་ད། ཆ་ན་ཨེ་ཡོང་གི་ཟེར་དེ་ཡེ་འདྲི་གི། དེ་མོ་དེ་རང་གི་ཅིག་ཅི་ཐབས་བདེ་ཐང་མ་གཏོགས། རང་གི་ཁོར་ཡུག་ཨ་མ་ར་འདྲ་དེ་མོ་དེ་སྤྱིར་ན་དོ་སྣང་ཡེད་གོ་མ་རེད། དེ་མོ་ཟེར་ནས་འདྲི་གི་ཟེར། སློབ་ཐུན་གསུམ་པ་ཁྲིད་ཡེ་ཕྱིར་ར་ཡོང་དུས་ད་སོ་ད་ཁིར་གི་ཅིག་སོང་། རང་གི་ར་འདྲ་སོང་ཡེ། དེ་ནས་ཨ་མ་ར་འདྲ་དེ་མོ་དེ་སོང་ཡེ་ཆུ་དགོས་རེད་ཆུ། དེ་ད་ཅིག་ལས་ཀ་རེ་རོགས། ཙང་ཙང་གན་ཁྱེར་ར་ཤོག་ཟེར་ན་ཅིག་ཁྱེར་ཡོང་མི་ན་འདྲ། འོ་ད་དེ་མོ་དེ་གི་སེམས་ཁུར་ཡེད་རྒྱུ་དེ་ཤེས་སོང་ཟིག། ཀུན་སྤྱོད་ཟེར་གོ་ནོ་ར་འདྲ་བསམ་བློ་གི་སློབ་གསོ་དེ་ཁ་ཕྱོགས་དེ་ཕྱིར་ར་ཅིག་འགྱུར་ཡོང་གི། འོ་ད་དེ་གི་ད་ཕན་ཐོགས་དེ་གི་ད་ཁ་རྩང་དེ་རིང་འོ་ད་སྲོལ་རྒྱུན་གི་རིག་གནས་དེའི་སྟེང་ང་ཕྱིར་ར་འཁོར་དགོས་གི། སྲོལ་རྒྱུན་གི་རིག་གནས་དེ་ངོ་མ་གི་ཅིག་གི་དེའི་སྟེང་ང་ཕྱིར་ར་འབབ་པ་ཟིག་མ་ཡིན་དུས་ད་སོ་ད། ནུབ་ཕྱོགས་གི་རིག་གནས་དེ། དེའི་ཕྱོགས་ཏག་ཏག་མགོ་འཁོར་ཡེ་བསྡད་བཏང་དུས་ད་སོ་ད། ད་མི་འགྲིག་གི་ད་ཟེར་གོ་ནི་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་ད་ནུབ་ཕྱོགས་གི་རིག་གནས་དེ་རྨང་གཞི་དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་ཐམ་ཨ་ཅོ་བཤད་གོ་ནོ། ཁ་རྩང་དེ་རིང་ཉེ་རབས་གི་རིག་གནས་ཟེར་གོ་ནོ། 近代文化 ཟེར་གོ་ནོ། དེའི་རྨང་གཞི་དེ་ད་ཐམ་གི་བཤད་གོ་ནོ་ཞི་ལ་གི། ཀེ་རི་སི་ཟེར་གོ་ནོ། ཞི་ལ་གི་ད་དེ་གི་སུ་ཀ་ལ་ཏི་ཟེར་གོ་ནོ། པོ་ལ་ཐུ་ཟེར་གོ་ནོ། ཡ་ནི་ཤི་ཏོ་ཏི་ཟེར་གོ་ནོ། དེ་ནས་ཚུར་ར་འགྱུར་རེ་ཡོང་ནོ་རེད། ཁ་རྩང་དེ་རིང་གི་དེ་ཚན་རིག་ར་འདྲ་འདི་མོ་དེའི་རྒྱབ་ལྗོངས་གི་ཆོས་ལུགས་基督教 ཟེར་གོ་ནོ། ཡེ་ཤུ་མ་ཤི་ཀའི་ཆོས་ལུགས་དེ་ཅང་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་དེའི་རིག་གནས་གི་རྨང་གཞི་དེ་ཙི་གེ་ཟིག་ཞེ་སྡང་ཆེ་ནི་དེ་མོ་གི་རིག་གནས་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། དེ་ཡིན་ནོ་ཅི་ཁ་རྩང་དེ་རིང་འཇར་པན་གི་མཁས་པ་ཟིག་གི་བཤད་གོ་གི་རེད། དེའི་དུས་སྐབས་དེ་ཐམ་ངས་བཤད་གོ་ནོ། དུས་རབས་ཕལ་ཆེར་འདྲ་འདྲ་ཟིག་གི་སྐབས་གི་བྱུང་ནོ་དེ། ནུབ་ཕྱོགས་གི་ཞིག་གི་རིག་གནས་གི་མགོ་ཁུངས་ཚོ་ཡིན། དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་སུ་ཀ་ལ་ཏི་ལྟ་བུ་རེད། 基督 ལྟ་བུ་ཡིན་ན། ཡེ་སུ་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། ཡེ་ཤུ་མ་ཤི་ཀ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཚོ་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། གཉིས་ཀ་ཡག་པ་ཡེ་ནས་ཤི་མ་ཐུབ་ཟིག་ཡ། བསད་བཏང་ཟིག་འདུག། ད་སུ་ཀ་ལ་ཏི་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན་ཁིར་ག་གཞན་པ་ཟིག་གི་མ་ཉེས་ཁ་ཡོག་ཡེ། དེ་ནས་དེ་མོ་དེ་ནས་བཟུང་བཏང་། བཙོན་ཁང་ནང་ནས་གི་བཟུང་། ཁིར་གི་ངོ་ཤེས་ཟིག་གི་ད་ཁྱོད་འདི་ཡེ་ཤི་མི་ཉན་གི། ཁྱོད་ནག་ཉེས་ངོ་མ་གི་མེད་གི་མོ། ཁོས་ལེན་རྒྱུ་ཡིན་ཟེར་ད་སོ། འོ་ད་དེ་བཙོན་སྲུང་ར་འདྲ་དེ་མོ་དེ་སྒོར་མོ་བྱིན་བཏང་། ཁྱོད་འདིའི་ནང་ནས་སྐྱོབ་ཡེ་འགྱོ་རྒྱུ་ཟེར་ད་སོ། ཁོ་འདི་ཡེ་མི་འགྲོ་ཟེར། ཤི་དགོས་ན་ར་འདྲ། ཁོ་བདེན་ལུགས་གི་ཆེད་དུ་ཤི་རྒྱུ་ཡིན། དེ་ནི་སྤྱིར་ན་ནུབ་ཕྱོགས་པ་འདིས་དེ་མོ་དེ་མི་ཤེས། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ཁོས་བདེན་ལུགས་འདི་སྟོན་རྒྱུ། ཁོ་ནི་བདེན་ལུགས་དོར་བཏང་ཡེ། དེ་ནས་ཁོ་རང་གི་སྲོག་ཐར་ཐབས་ཡེ་ནས་བུད་སོང་དུས་ད་སོ། ཁོ་ཉེས་པ་མེད་ནི་ཟིག་ཡིན་ན་ཉེས་ཅན་གི་ལོག་སོང་ནོ་དེ་རེད། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་ཁོས་དེ་ཡེད་རྒྱུ་མིན་ཟེར། དེ་ནས་འགྱོ་ཁ་མ་ཉན་ན་རྫ་བོ་བསད་བཏང་། དེ་བསད་བཏང་། དེ་ཡེ་བསད་བཏང་། ཡེ་ཤུ་མ་ཤི་ཀ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཡེ་ཤུ་མ་ཤི་ཀ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། ཁིར་གི་རྫ་གི་ཧར་ར་གཟེར་མ་གི་ཧར་ར་བརྡབས་ཡེ། དེ་ནས་དེ་མོ་གི་དེ་རྒྱ་གྲམ་གི་ལ་གི་ཧར་ར་བརྡབས་ཏེ། ཁ་རྩང་དེ་རིང་རྒྱ་གྲམ་གི་ཚུགས་ཀ་ན་དེ་མོ་ཟིག་དཔྱངས་གོ་ནོ་དེ་ཡིན་རྒྱུ། དེ་དང་མ་ཧར་ར་ཡེ་སུ་ཟེར་གོ་ནོ། ཡེ་ཤུ་མ་ཤི་ཀ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཧར་ར་གཟེར་ས་བོ་ཚུགས་ཀ་དེ་རེད། དེ་ཁིར་ཆོ་དད་པ་ཡེད་གོ་ག། འོ་ད་དེ་མོ་ཧར་ར་གཟེར་ཡེ། དེ་ནས་གཟེར་མ་གི་གཟེར་ནས་དེ་ཡེ་བསད་བཏང་ནི་ཟིག། ཤར་ཕྱོགས་གི་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ལྟ་བུ། ཁུང་ཙི་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། གཉིས་ཀ་ཡག་པ་ཡེ་ནས་དེ་ཡེ་ནས་ད་དེ་གཤེགས་སོང་ནོ་མ་གཏོགས། ཅིག་ཟིག་གི་བསད་བཏང་ནི་འདྲ་དང་དོ་བ་གི་ཡིན་མ་རེད། དེ་བལྟས་ན་ཤར་ཕྱོགས་གི་རིག་གནས་གི་རྨང་གཞི་དེ་ཞི་བའི་བསམ་བློ་ཟིག་རེད། ཁ་རྩང་དེ་རིང་འཛམ་གླིང་ན་བཤད་རྒྱུ་གི་ཁ་ཕྱོགས་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། རིག་གནས་དེ་འོ་ད་ཞི་བདེ། འཛམ་གླིང་ཞི་བདེ་ཟེར་ནས་ཚང་མ་གི་དེ་ཡེ་བཤད་གོ་ག། ངོ་མ་གི་ཞི་བདེ་དེ། ངོ་མ་གི་ཞི་བདེ། 世界和平 ཟེར་གི་ད་དེ་ཟེར་གི། 和平 ངོ་མ་གི་ཞི་བདེ་དགོས་ནི་ཟིག་ཡིན་ན། ཀྲུང་གོ་གི་འོ་ད་སྲོལ་རྒྱུན་གི་རིག་གནས་གི་སྟེང་ནས་བཙལ་ཡོང་དགོས་གི་ད་ཟེར་གི། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་སྲོལ་རྒྱུན་གི་རིག་གནས། སྔ་ཕྱིའི་རིང་གི་五四运动 ཟེར་གོ་ནོ་དེའི་སྐབས་བ་སྲོལ་རྒྱུན་གི་རིག་གནས་ཡོངས་རྫོགས་དོར་བཏང་ནོ་དེ་ད་ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ཁེར་རོ་གི་གྱོང་གུན་ཟིག་གི་མི་ཚད། མིའི་རིགས་ཡོངས་རྫོགས་གི་གྱོང་གུན་ཟིག་རེད་ཟེར་དེ་བཤད། དེ་གི་ད་ཁ་སང་དེ་རིང་འོ་ད་ཕྱི་རྒྱལ་བ་ཡིན་ན་ར་འདྲ། དེ་རྒྱ་ཡིན་ན་ར་འདྲ། མང་བོ་ཟིག་གི 儒家文化 ཟེར་གོ་ནོ། ད་དེ 孔孟之道 ཟེར་གོ་ནོ་ར་འདྲ། འོ་ད 易经 ཟེར་གོ་ནོ་འོར་ཐང་གི། འོ་ད་དེ་མོ་དེའི་སྐོར་དེ་ཕྱིར་ར་ཞིབ་འཇུག་ཡེད་གོ་ནོ་གི་ཕྱི་རྒྱལ་ན་ར་འདྲ། དེ་མོ་གི་ཚན་ཁག་ཚོགས་པ་ཡིན་ན་དེ་མོ་ད་མང་ང་ཡོད། ད་ལྟ་སྲོལ་རྒྱུན་རིག་གནས་དེའི་སྟེང་ནས་ད་མྱི་རང་གི་ཀུན་སྤྱོད་དང་བསམ་བློ་དེ་ཡག་པ་ཡེད་ཆེད་ཟིག་ད་ཡོང་གི་ད་ཟེར་གི་བཞག་གོ། དེ་ཡིན་དུས་ད་གཟོད་ཨ་ཅོ་འདྲ་ཚང་མ་ད་གཏོར་ཉན། དེ་དང་མཚུངས་པར་ཨ་ཅོ་རང་གི་རིག་གནས་གི་ནང་ན་ད་རུང་ཁུང་ཙི་གི་བཤད་བཞག་ཡོད་ནོ་དེ་བལྟས་ན་ར་འདྲ། བསམ་བློ་རྒྱ་ཆེན་པོ་དེ་མོ་མང་ང་ཟིག་བསམ་བློ་རྒྱ་ཆེན་པོ་མང་ང་ཟིག་བསམ་བློ་རྒྱ་ཆེན་པོ། མིའི་རིགས་ཡོངས་རྫོགས་ལ་བསམ་བློ་གཏོང་དགོས་ནི་དེ་མོ་གི་བསམ་བློ་མང་ང་ཟིག་དེ་མོ་དེར་པ་མིའི་རིགས་ཡོངས་རྫོགས་ལ་མཁོ་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ངའི་བདེ་སྐྱིད་དེ་ཁྱོད་སྡུག་བསྔལ་གི་སྟེང་ནས་སྒྲུབ་མི་ཉན་ནོ་དེ་མོ་གི་སློབ་གསོ་མང་ང་ཟིག་ད་ལྟ་དེ་ན་ ང་བདེ་བའི་ཆེད་དུ། ང་བདེ་རྒྱུའི་ཆེད་དུ་ཁྱོད་ཆི་མོ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་གི་འཇུག་དགོས་ན་ར་འདྲ། མྱོང་གི་འཇུག་ཐུབ་ནི་བསམ་ནག་ཡེད་གོ་ནི་དེ་མོ་གི་རིག་གནས་དེ། ཁ་སང་དེ་རིང་གི་རིག་གནས་མང་ཤོས་དེ་མོ་ཟིག་གི་ཕྱོགས་འགྱུར་གོ་ནོ། འོ་ད་དེ་ད་མི་ཧྲ་ནོ། དེའི་སྐོར་ད་མང་ང་ཟིག། ད་ཀུན་སྤྱོད་དང་བསམ་བློ་ཡག་པ་ཡེད་རྒྱུ་གི་རིག་གནས་དང་། ད་སློབ་གསོ་ད་ཡོངས་རྫོགས་ད་གཏོར་བཏང་དུས་ད་གཟོད་ད་ཁ་སང་དེ་རིང་གི་མྱི་རིགས་པ་ད་མྱི་གཤིས་མེད་གོ་ནི་རེད་ད། དགེ་རྒན་ཟིག་ཡིན་ན་ར་འདྲ། ད་དགེ་རྒན་གི་ངོ་མ་གི་ད་འགན་ཁུར་ད་མི་ལེན་ནི་ཡོད། དེ་རེད། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་དེ་མོ་གི་ཕྱོགས་དེ་ཨ་ཅོ་སྲོལ་རྒྱུན་གྱི་རིག་གནས་དེ་གཏོར་མི་ཉན་ནོ། སྲོལ་རྒྱུན་གྱི་རིག་གནས་ཀྱི་ཕྱོགས་ནས་ར་འདྲ་སློབ་ཁྲིད་ཡེད་དགོས་ནོ། སྲོལ་རྒྱུན་གྱི་རིག་གནས་ཀྱི་ཕྱོགས་ཚད་ངེས་ཅན་ཟིག་ཡོད་དགོས་ནོ། དེའི་རྨང་གཞི་དེ་གཏོར་བཏང་དུས་ད་གཟོད་སྤྱིར་ན་མི་གཤིས་མེད་སོང་། ཁ་སང་དེ་རིང་གི་གཙོ་བོ་ད་འཛམ་གླིང་ན་འགྲིག་གི་མེད་ནོ་ད་མྱི་གཤིས་མེད་སོང་གི། ད་རིན་ཐང་གི་ལྟ་ཚུལ་འགྱུར་སོང་ནི་རེད། ཚང་མ 拜金主义 ཟེར་གོ་ནོ། ཚང་མ་སྒོར་མོ། སྒོར་མོ་ཁེར་བོ་མ་གཏོགས་འདང་མི་རྒྱག་ནི། དེ་མོ་གང་སོང་དེའི་སྟབས་ཀྱིས་རེད། ད་གི་ད་དེ་ཕི་ཊར་ལོ་སོ་ཟེར་གོ་ནོ། ལོ་སོ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཕྱི་རྒྱལ་གི་མཁས་པ་ཆེན་པོ་དེ་ཟེར་གོ་གི་རེད། ཨ་ཅོ་འདུ་ཤེས་དེ་བསྒྱུར་དགོས་གི་ཟེར་གོ་ག། ཁ་སང་དེ་རིང་གི་ཉམས་ཉེས་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་བྱུང་གོ་གི། འཛམ་གླིང་འདི་ད་དེ 文化危机 ཟེར་གོ་ནོ་འདྲ། ད 环境危机 ཟེར་གོ་ནོ་འདྲ། 危机 ཟེར་གོ་ནོ། ཉམས་ཉེས་འགག་པ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་མང་བོ་བཤད་གོ་གི། མང་བོ་བཤད་གོ་ནོ་དེ་མོ་དེར་པ་ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། གཙོ་བོ་མི་རང་གི་ཀུན་སྤྱོད་དང་བསམ་བློ་དེ་མ་འགྲིག་ནོ། རིག་གནས་ཀྱི་འཁོར་ཕྱོགས་དེ་མ་འགྲིག་ནོ་སྟབས་ཀྱིས་ད་དེ་མོ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་བྱུང་བཏང་ནི་རེད་ད་ཟེར། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་འདུ་ཤེས་བསྒྱུར་དགོས་གི་ད་ཟེར་གོ་ནི་རེད། ད་ཁིར་གི་ལོ་སོ་ཟེར་གོ་ནོ་དེའི་ད་ཟེར་ཡོང་ནོ་དེ། 对，目前我们所面临的世界危机，从根本上来是一种意识的危机。 我们必须要问，为何在数百万物种之中，唯独自称为万物之灵的人类竟然可以这样做，做出长期显然违背自身利益的事？问题的症结在于我们的思维、我们的态度、我们的价值观。 ད་དེ་ཡིན་པ་རེད། དེ་ལ་ད་ཅིག་ཁ་སང་དེ་རིང་རིག་གནས་ཀྱི་འཁོར་ཕྱོགས་དེ་མ་འགྲིག་ནོ། གནད་དོན་གཙོ་བོ་ཆི་ཟིག། འཛམ་གླིང་ན་ཉམས་ཉེས་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཟིག་བྱུང་གོ་གི། ཉམས་ཉེས་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་བྱུང་གོ་ནོ་དེ་མོ་དེར་པ་གི་གཞི་རྩ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཧར་དེ་རེ་སོང་ན་འདུ་ཤེས་འཛིན་སྟངས་མ་འགྲིག་ནི་རེད། འདུ་ཤེས་ཀྱི་ཉམས་ཉེས་ཟིག་རེད་ད་ཟེར། ཉམས་ཆག་ཟིག་རེད། མར་རྒུད་པ་ཟིག་རེད། མར་རྒུད་རྒྱུ་པོ་དེ་འདུ་ཤེས་བསམ་བློ་མ་འགྲིག་ནི་རེད་ད་ཟེར། ངེས་པར་དུ་འདྲི་དགོས་པ་ཞིག་ལ། འཛམ་གླིང་ན་དངོས་རིགས་མི་འདྲ་བ་བརྒྱ་ཕྲག་འབུམ་ཕྲག་མང་ང་ཟིག་ཡོད་ནོ་དེའི་ནང་ན། སྲོག་ཆགས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གཙོ་བོར་སྨིན་པ་རང་གི་ཅིག་ཤེས་བསམ་གོ་ནོ་མིའི་རིགས་ཀྱིས། རང་གི་ཡུན་རིང་གི་བྱ་བ་འདི་གནོད་སྐྱོན་ཡོད་ནི། རང་གི་འདི་བྱ་བ་རང་གི་ཁེ་ཕན་ལ་གནོད་སྐྱོན་ཡོད་ནི། མདུན་ལམ་ལ་གནོད་སྐྱོན་ཡོད་ནི། དེ་མོ་གི་རྒྱབ་འགལ་དུ་སོང་བའི་བྱ་བ་འདི་མོ་མང་ང་ཟིག་སྒྲུབ་དགོས་ནོ་ཆི་ཟིག་ཡིན་ནི་ན། དེའི་གནད་དོན་དེ་ཧར་ར་བཙལ་ཡེ་སོང་ན་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། བསམ་གཞིག་གཏོང་ཚུལ། བསམ་གཞིག་གཏོང་ཚུལ་ལ། བསམ་བློ་གཏོང་ཚུལ་ལ་ཐུག་གོ་གི། ཨ་ཅོ་ཀུན་སྤྱོད་ལ་ཐུག་གོ་གི། སྤྱི་ཚོགས་ར་འདྲ་མི་ཚེ་གི་རིན་ཐང་ལྟ་ཚུལ་ལ་ཐུག་གོ་གི། ཁ་སང་དེ་རིང་གི་རིན་ཐང་ལྟ་ཚུལ་དེ། མི་ཚེ་གི་རིན་ཐང་ལྟ་ཚུལ་དེ་སྒོར་མོ་ཡོད་བཏང་ན། སྒོར་མོ་གཙོ་བོ་ཡིན་བཏང་ན། རྒྱུ་ནོམ་པ་གཙོ་བོ་ཡེད་གོ་ནི། དེ་མོ་གི་བསམ་བློ་ཟིག་སྐྱེ་སོང་ཡིན་དུས་ད་གཟོད་ད་སྤྱི་ཚོགས་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་བདེ་འཇགས་ཡོད་མ། ཡར་རྒྱས་ངོ་མ་ཟིག་ཡོང་ཐུབ་གོ་མ་རེད། སྒོར་མོ་དེ་ཧེ་མ་མེད་ད་རེད། དེ་མོ་ད་ཞོག་ནོ་ཟིག་ཡིན་ན། ཡོད་ཚད་པོ་སྒོར་མོ་གི་མ་གཏོགས་གཞན་པ་འདང་མི་རྒྱག་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་དུས་ད་གཟོད་ཡིད་ཚིམ་རྒྱུ་ཟེར་རྒྱུ་ཡོད་མ། འདོད་ཡོན་སྤྱད་པས་མི་ངོམས་ཤིང་། རྒྱལ་པོའི་བང་མཛོད་ནོར་གྱིས་མིན་ཟེར། མཁས་པ་ལེགས་བཤད་ཀྱིས་མི་ངོམས། རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོ་ཆུ་ཡིས་མིན་ཟེར་གོ། རྒྱ་མཚོའི་ནང་ང་ཆུ་ཆི་མོ་བཞུར་རེ་སོང་ན་ར་འདྲ། འོ་ད། དེ་རྒྱ་མཚོ་ད་གང་འགྱོ་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། གྲུ་གང་ཡོད་མ་རྒྱ་མཚོ། རྒྱལ་པོའི་བང་མཛོད་དེ་ནོར་ཆི་མོ་གསོག་བཏང་ན་ར་འདྲ། ནོར་རྫས་གི་གང་འགྱོ་རྒྱུ་དེ་མོ་མེད་གི་ཟེར། འོ་ད་མཁས་པ་ཟིག་ཡིན་ན། ལེགས་བཤད་ཡོན་ཏན་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཆི་མོ་སྦྱངས་ན་ར་འདྲ། ཡིད་ཚིམ་རྒྱུ་མེད་གི། དེ་བཞིན་དུ་ད་འདོད་སྲེད་ཅན་ཟིག་ཡིན་ན། རང་གི་འདོད་སྲེད་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་དང་། འདོད་སྲེད་ཡ་མཚན་ཅན་ཟིག་ཡིན་དུས་ད་གཟོད་དེ་ད་སོང་གི། འདོད་པ་དེ་ད་ཁ་གང་འགྱོ་རྒྱུ་མེད། ད་ངོ་མ་གི་མཚོན་བྱེད་ཟིག་ཨ་མི་རི་ཀ་གི་ད་དེ་དུ་ནག་འཐེན་ནི་དེ་མོ་གི་ས་ར་ཟིག་གི་སྐད་ཆ་ཟིག་བཤད་ཆོག་གོ་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ཡོད་གི་རེད་དྲ། ད་གཟོད་ངོ་མ་གི་ཁིར་གི་དེ་ཆོག་ཤེས་མ་བསྟེན་དུས་ད་གཟོད་ད་སྡུག་བསྔལ་མ་གཏོགས་བདེ་བ་སྐྱེད་མི་ཐུབ་ནོ་ད་ངོ་མ་གི་མཚོན་བྱེད་ཟིག་རེད། དེའི་ཆི་ཟིག་ཟེར། 尽管已经得到了所想得到的物质财富，但是仍然不快乐。一方面，对，具备物质的条件，另一方面，内心有一种被咬啮的感觉。 གི་ད་བ་མ་རེད། ད་གསུང་གི་རང་གི་ཚང་རང་གི་ཐོབ་ན་འདོད་ནོ་གི་ཕྱི་དངོས་པོའི་ཆ་རྐྱེན་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཟིག་ཐོབ་སོང་ར་འདྲ། ད་རུང་འདྲ་ཡིད་ཚིམ་རྒྱུ་ད་མེད་གི། ད་རུང་ར་བདེ་སྣང་ར་སྐྱིད་སྣང་མི་སྟེར་གི་ཟེར་གི། ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཕྱི་དངོས་པོའི་ཆ་རྐྱེན་དེ་ཐོབ་པ་དང་མཉམ་དུ་ནང་སེམས་ཀྱི་ཆ་ལ་འབུ་ཟིག་གི་སོ་འདེབས་གོ་ནོ་འདྲ་དེ་མོ་ཟིག་གི་སྣང་བ་ཟིག་སྐྱེ་གི། དེ་ཡང་ད་精神空虚ཟེར་གི་རེད། བསམ་བློ་སྟོང་སང་དུ་གྱུར་སོང་བ་རེད། དེ་ཨ་ཅོ་རིག་གནས་ཀྱི་འཁོར་ཕྱོགས་དེ་མི་འདྲ་རེད། བསམ་བློ་དང་精神空虚ཟེར་གོ་ནོ་དེ་མོ་འགའ་ཟིག་རེད། དེ་ལྟ་བ་གི་འགྲིག་གོ་ནི་མ་རེད། རིག་གནས་ཀྱི་འཁོར་ཕྱོགས་ད་ཅིག་ཟིག་མ་འགྲིག་པ་རེད། ཚང་མ་ད་སྒོར་མོ། སྒོར་མོ་གི་ཡོད་ཚད་གཏོང་ད་ཡོད་ཚད་སྒྲུབ་ཐུབ་གི་བསམ་གི། ཧར་དེ་ནས་སོང་དུས་ད་སོ་ད་ངོ་མ་གི་སྒྲུབ་མ་ཐུབ་ནི་རེད། ཕྱི་རྒྱལ་བ་ཟིག་གི་གཏམ་རྒྱུད་ཟིག་གི་ནང་ན་དེ་མོ་ཟིག་མཛེས་བྱེད་གོ་ནོ་ཟིག་ཡོད་ད་ཡ། དེ་དཔེ་བཟང་། མྱི་ཟིག་མྱི་ཚེ་གང་བོ་ད་རང་གི་ཞིག་གི་དེ་སྐས་ཟིག་སྐས་དེའི་མགོ་ཡར་བ་ལས་ད་ཡར་ཅིག་ཡར་གྱང་ཁ་ཟིག་ཡར་འགྱོ་ས་ཟིག་ད་རང་གི་ཞིག་གི་སྡུག་རུས་ཡོད་ཚད་པོ་ཐོན་ནས་གྱང་ཁ་དེ་སོང་ཡི་ད་རེ་ཧ་ར་ཅིག་དེ་དུས་ད་སོ་དང་མ་གི་རང་གི་དེ་དམིགས་ཡུལ་དེ་བ་གི་མ་འགྲུབ་ཟིག་ཟེར་གོ་གི། དམིགས་ཡུལ་དེ་མ། ཨ་ཅག་ར་འདྲ་དེ་མོ་ད་སྒོར་མོ་གི་ཡོད་ཚད་པོ་སྒྲུབ་ཐུབ་གི་བསམ་ཡི་ད་རེ་དེ་མོ་གི་བསམ་བློ་དེ་སོང་ཡི་ད་རེ་རྒྱུ་ནོམ་པ་ཐོབ་སོང་དུས་ད་སོ་ད་ནང་སེམས་ཀྱི་ཆ་དེ་སྟོང་སང་དུ་གྱུར་ཡི་ད་རེ་སྡུག་བསྔལ་ཟིག་མ་གཏོགས་བདེ་སྐྱིད་ཟིག་མི་ཐོབ་ན་འདྲ་དེ་མོ་ཟིག་ལོག་ ནོ། ད་བསམ་བློ་གི་བརྟེན་ས་མེད་སོང་ཡི། མྱི་གི་བསམ་བློ་མ་ཡལ་བ་ཡོད་ཚད་པོ་ཕྱི་དངོས་པོ་སྟེང་ང་འཁོར་སོང་ནོ་དེ་ད་གི། དེ་ད་མི་འགྲིག་གི་ཟེར། ད་ནི་ཁར་སང་དེ་རིང་ནུབ་ཕྱོགས་པ་གི་འདྲ་དེ་བྱ། ཡོད་ཚད་པོ་དེ་མོ་གི་ཕྱོགས་བ་འཁོར་སོང་དུས་ད་སོ་ད་ཀུན་སྤྱོད་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཡོད་མ་རེད། ཀུན་སྤྱོད་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཉམས་སོང་དུས་ད་སོ་ད་ཕ་གསོད་དགོས་ན་ར་འདྲ་གསོད་ཐུབ་ནི་རེད། མ་གསོད་དགོས་ན་ར་འདྲ་གསོད་ཐུབ་ནི་རེད། འོ་ད་རང་གི་བུ་བཙོང་དགོས་ན་བུ་མོ་བཙོང་དགོས་ན། འོ་ད་ཡོད་ཚད་པོ་བཙོང་ཐུབ་ནི་རེད། ཨ་ཁུ་ཐབས་མཁས་རིན་པོ་ཆེ་ཚང་གི་གསུང་གོ་ནོ། ཞག་གསུམ་ལོན་ན་རང་གི་ཨ་ཕ་བསད་ཀྱང་བརྗེད། ནོར་རྫས་བསྟན་ན་རང་གི་ཨ་མའི་སྐེ་ཡང་ལེན། འོ་ད་དེ་སྐལ་ལ་ཐུག་ན་བླ་མའི་དབུ་ཡང་བསྐོར། འདོད་པ་བྱུང་ན་རང་གི་བུ་ཡང་བཙོང་ཟེར། འོ་ད་དེ་མོ་ད་ཅང་གོ་ད་ཡིན་ནི་རེད། རང་གི་ཁེ་ཕན་གི་ཆེད་དུ་ཆི་ཟིག་ཡེད་དགོས་ན་འདྲ་བ་ནི་དེ་མོ་གི་བསམ་བློ་ཅན་ཟིག་གི་ལོག་སོང་དུས་ད་སོ་རྒྱལ་ཁབ་མཚོན་ན་ཡར་རྒྱས་ཨེ་ཡོང་། ཁེ་ཕན་ཨེ་ཡོང་། ད་མྱི་དང་མྱིའི་བར་གི་བསམ་བློ་དེ་དེ་མོ་གི་བསམ་བློ་དེ་སོང་གི་གཅིག་གིས་གཅིག་གི་སེམས་ཁུར་ཡེད་རྒྱུ་གི་བསམ་བློ་དེ་མེད་སོང་། དེ་མོ་མེད་སོང་དུས་ད་སོ་ད་འགྲིག་གོ་མ། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་དེ་ལྟ་བུའི་བསམ་བློ་དང་དགེ་རྒན་ཟིག་མཚོན་ན། རིག་གནས་ཁྲིད་ཕྱོགས་ཀྱི་མྱི་ཨ་ཙ་ཟིག་དགོས། གཅིག་གིས་གཅིག་པོ་སེམས་ཁུར་ཡེད་དགོས། རྒྱུ་འབྲས་དེ་མེད་ནི་གི་བྱ་བ་དེ་མོ་ལས་མི་ཉན་ནོ། དེ་མོ་མང་ང་བཤད་དགོས་ནི་རེད། དེ་མོ་དེ་ཨ་ཅག་རིག་གནས་ཀྱི་ཁ་ཕྱོགས་ཀྱི་སློབ་གསོ་གི་ཁ་ཕྱོགས་ཀྱི་བྱས་ནས་སོང་ན། དེའི་སྐོར་དེ་མང་ང་ཟིག་བཤད་དགོས། གནོད་འཚེ་བྱ་ཡུལ་འདིའི་ད་སོ་བྱ་བ་ངན་པ་ཆུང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 ་ཉུང་ཉུང་སྒྲུབ་དགོས། བྱ་བ་ངན་པ་ཆེ་སྒྲུབ་ཐུབ་པ། ཆུང་ཆུང་སྒྲུབ་གོ་ནོ་དེ་ད་རྫ་གི་བྱ་བ་ངན་པ་མང་བོ་ཟིག་སྒྲུབ་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་རྐྱེན་གཙོ་བོ་ཟིག་ལོག་གོ་ནི་རེད། བོད་ཀྱི་སྲོལ་རྒྱུན་རིག་གནས་ཀྱི་ནང་ན་དེ། སྡིག་པ་ཆུང་ངུ་བྱས་པས་ཀྱང་། འཇིག་རྟེན་ཕ་རོལ་འཇིགས་ཆེན་དང་། ཕུང་ཁྲོལ་ཆེན་པོ་བྱེད་འགྱུར་ཏེ། འོ་དེ་རེད། ཕུང་ཁྲོལ་ཆེན་པོ་བྱེད་འགྱུར་ཏེ་ཟེར་ད་རེད། ཕུང་ཁྲོལ་ཆེན་པོ་ཞིག་གི། བསོད་ནམས་ཆུང་ངུ་བྱས་པས་ཀྱང་། དེ་འཇིག་རྟེན་ཕ་རོལ་བདེ་ཆེན་འདྲེན་ཟེར་ད་རེད། དེ་སོང་འབྲུ་རྣམས་ཕུན་ཚོགས་སྨིན་པ་བཞིན་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་མོ་ཡིན། སྡིག་པ་ཆུང་ཆུང་ཟིག་ཡིན་ན། བྱ་བ་ཆུང་ཆུང་ངན་པ་ཆུང་ཆུང་ཟིག་ཡིན་ན་ལས་མི་ཉན་ནོ། བྱ་བ་ཨ་ཙ་ཟིག་ན་ཆུང་ཆུང་ཟིག་ཡིན་ན་ལས་དགོས་ནོ་དེའི་སྐོར་དེ་བཤད་དགོས། དེ་དངོས་པོ་ཆུང་། བྱ་བ་ཆུང་ཆུང་ཟིག་ཡིན་ན་ད་ཧ་ལམ་འཕེལ་འགྲོ། དེ་བཤད་དགོས། དེ་གིས་དང་མ་བཟོ་སྟངས་རྒྱ་གི་སྲོལ་རྒྱུན་རིག་གནས་ཀྱི་ནང་ན་དེ་ཡོད་ནི་རེད་ཡ། དེའི་རིག་གནས་དེ། དེའི་བསམ་བློ་དེ་ཡོད། 合抱之木，生于毫表 ཟེར་ག 九层之台，起于累土。 དེ་རེད་ད། ཨ་ཅོ་དཔེ་ནས་བྱས་ན་འདི་མོ་ཡིན་ནི་ཞིག་གི་གདམས་ངག་བྱུང་ནི་འདི་མོ་ཡིན་ནི་ལག་པ་གཉིས་ནི་ནང་ང་མི་ཆུད་ནི་དེ་མོ་གི་སྡོང་བོ་ཆེ་ཟིག་ཡིན་ན་生于毫末། ད་དང་མ་ཡིན་ན་ཆུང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 ་ཁིར་གི་མྱུ་གུ་ཆུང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 ་ཟིག་ཡིན་ནི་རེད། 九层之台། འོ་ད་ཐོག་དགུ་བརྩེགས་ཅན་གི་དེ་མོ་གི་ཁང་བརྩེགས་ཟིག་ཡིན་ན་འདྲ། དང་མ་ཡོང་ས་བོ། 起于累土། ད་འདི་མོ་གི་སྙིམ་པ་ཙི་གེ་ཙི་གེ་ས་ཙི་གེ་ཙི་གེ་ཟིག་ཡར་བརྩིགས་ནོ་དེ་བལྟས་ནས་ད་བྱུང་བ་རེད། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་དངོས་པོ་གང་དང་གང་ཡིན་ན་ར་ད་ཆུང་ཆུང་དེ་ར་ད་དོགས་ཟོན་མ་ཡེད་ན་འགྱུར་གྱི་ཡོད། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་ཆུང་ཆུང་ཡིན་དུས་ཟིག་གི་བྱ་བ་ངན་པ་མང་ཆུང་ཆུང་ཟིག་ཡིན་ན་མི་ལས་རྒྱུ། བྱ་བ་བཟང་བོ་ཡིན་ན་ལས་རྒྱུ། དེའི་རིག་གནས་ཀྱི་ཁ་ཕྱོགས། དེའི་བསམ་བློ་གི་སྐོར་ཕྱོགས་དེ་ད་ཧ་ཅང་དགེ་རྒན་ཚོ་ཡོད་ན་ར་བཤད་རྒྱུ་གལ་ཆེ། བཤད་རྒྱུ་གལ་ཆེ། དེ་མོ་དེ་དུས་ད་སོ་དེ་ཡིན་ནི་ཡར་ཡོང་དུས་ད་སོ་མི་རིགས་ལ་ཁ་ཚ་ནི། ས་གནས་ཁ་ཚ་ནི། མིའི་རིགས་ཡོངས་རྫོགས་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡིན་ན་ཕན་ཐོགས་རྒྱུའི་བསམ་བློ་དེ་འདང་རྒྱབ་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ལོག་ནི། དེ་མ་གཏོགས་ད་འོ་ད་ཡོད་ཚད་པོ་དེ་ན་ཡོད། འདང་མི་རྒྱག་ནི་དེ་མོ་ཟིག་བྱས་ཙང་ཡིན་དུས་ད་སོ་སྒོར་མོ་གི་ཆེད་དུ་རྒྱལ་ཁབ་བ་ར་ངོ་ལོག་ཡེད་ཐུབ་གི། རང་གི་མི་རིགས་ག་ར་འདྲ། མི་རིགས་ག་ར་འདྲ་ངོ་ལོག་ཡིན་དང་གི། ད་མི་རིགས་ཀྱི་བྱ་བ་གང་ཡང་ཡོད་ནི་མ་རེད། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་ཆུང་ཆུང་ཡིན་དུས་ད་སོ་དེ་མོ་གི་ཕྱོགས་གི་ཀུན་སྤྱོད་གི་སློབ་གསོ་དེ་བྱ་རྒྱུ་ཧ་ཅང་གལ་ཆེ་གི་བསམ་གི། དེ་མོ་ཀུན་སྤྱོད་གི་ཕྱོགས་གི་བྱ་རྒྱུ་དེ་གལ་ཆེ་གི། ཀུན་སྤྱོད་གི་ཕྱོགས་གི་སློབ་གསོ་དེ་ཀུན་སྤྱོད་དེ་ཉམས་དགོས་ནམ། ཁ་སང་དེ་རིང་བསམ་བློ་དེ་ཉམས་དགོས་ནམ། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་ཐའེ་ཝན་གི་མཁས་པ་ཟིག་ག་དེ་ཆི་ཟིག་ན་ཡོ་ཆེན་ཀུའེ་ཟེར་གོ་ནི་དེ་མོ་ཟིག་ཡོད་ནོ། དེ་ཁིར་གིས་སེམས་ཁམས་རིག་པ་སྐོར་བཤད་གོ་དུས་ད་སོ་ད་ཆི་ཟིག་ཁ་རྩང་དེ་རིང་གི་དུས་སྐབས་འདི་རིག་གནས་ཡོད་གི། རིག་གནས་ཡོད། དེ་གི་ཕྱོགས་པའི་ཡོད་མེད་དབང་པ་ཟིག་ཁིར་གི་ད་ཟིག་ཡོད། རིག་གནས་ཡོད་གི། རིག་གནས་ཡོད་གི་ཟེར། ལོ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ཞིག་གི་དཔེ་ཆ་དེ་སྟོང་ཕྲག་ཁྲི་ཕྲག་ཡས་མས་དཔར་གོ་ནོ་དེ་རིག་གནས་ཡོད་ནོ་དག་རེད། 但是我们的文化却看不到、看不出希望。རིག་གནས་ཡོད་གི་ར་འདྲ། རིག་གནས་དེའི་ནང་ནས་རེ་བ་ཟིག་བ་གི་རིག་མ་ཐུབ་གི། དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར། ཨ་ཅོ་རིག་གནས་དེ་我们的创作里没有心。 ཨ་ཅོ་གསར་གཏོད་དེའི་ནང་ན་སེམས་མེད་གི་ཟེར་གོ་གི། ཉམས་མྱོང་མེད་གི་ཟེར་གོ་གི། 心呢，心有微不足 ཟེར་གོ་གི། 我们是一群用钱创作的族群。有钱的时候可以没有理想，有钱的时候可以没有文化，有钱的时候可以没有人情。 དེ་མོ་ཟིག་གི་ལོག་སོང་ནས་དེ་མོ་ཟིག་རེད། འོ་ད་ཡོད་ཚད་ད་སྒོར་མོ་ཡོད་དང་ན་དུང་བ་མེད་ན་ཆོག། སྒོར་མོ་ཡོད་དང་ན་རིག་གནས་དོར་བཏང་ན་ཆོག། སྒོར་མོ་ཡོད་དང་ན་རང་གི་ལས་རྒྱུ་འབྲས་གི་སེམས་དེ་དོར་བཏང་ན་ཆོག། ཡོད་ཚད་པོ་དེ་མོ་ཟིག་གི་ལོག་སོང་དུས་ད་སོ་ད། འོ་ད་རིག་གནས་དེའི་ནང་ན་རིག་གནས་འདི་མོ་གི་རིག་གནས་ཡོད་ན་ར་འདྲ་ཕན་པ་མེད་གི། དེ་ད་ཚང་མ་ཉམས་ཆག་གི་འགྱོ་རྒྱུ་གི་གཙོ་བོ་ཟིག་རེད་ཟེར་གི། འདི་ངས་མང་མང་ཟིག་བཤད་གོ་ནོ་རྒྱུ་མཚན་ཆི་ཟིག་ཡིན་ཟེར་ན། ཆུང་ཆུང་ཡིན་དུས་ཟིག་གི་བསམ་བློ་གི་འཁོར་ཕྱོགས་གི་ལ་ཀི་ཞིག་གི་འཁོར་ཕྱོགས་ཡག་པ་ཟིག་སློབ་གསོ་གཏོང་རྒྱུ་ད་ཧ་ཅང་གལ་ཆེ་གི་ཟིག། ཁྲིད་ཕྱོགས་གི་ལ་ཀ་ནས། ད་གི་ད་ཁྲིད་རྒྱུའི་ནང་དོན་གི་ཆ་ནས་བཤད་ན། དེ་ད་སོ་མ་ཨ་ཅོ་ངན་འདྲི་གི་ན་ར་འདྲ་བཤད་ཐུབ་མོ། རིག་གནས་གི་ད་རིག་གནས་སྐོར་མང་ང་ཟིག་ཡོད་གི་མོ། ཨ་ཅོ་ད་འདི་བོད་གི་སྲོལ་རྒྱུན་རིག་གནས་གི་སྟེང་ནས་བཤད་ན། ད་དེ། རིག་པའི་གནས་ལྔ་དག་ན་མཁས་པར་མ་བྱས་ན། འཕགས་མཆོག་གིས་ཀྱང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་ཉིད་མི་འགྱུར་ཏེ། དེ་ལྟ་བས་ན་གཞན་དག་ཚར་གཅད་རྗེས་བཟུང་དང་། བདག་ཉིད་ཀུན་ཤེས་བྱ་ཕྱིར་དེ་ལ་དེ་བརྩོན་བྱེད་ཟེར་གོ་ནོ། ད་དེའི་ཆ་དེ་ནས་བཤད་ན་རིག་པའི་གནས་ལྔ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཚར་གཅོད། རྗེས་བཟུང་། བདག་ཉིད་ཀུན་ཤེས་ཀྱི་རིག་གནས་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་མོ་གསུམ་གི་ནང་ང་བསྡུས་ན་ཆོག་ནི་རེད། ཚར་གཅོད་ཀྱི་རིག་གནས་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཚིག་དོན་ལ་ཚར་གཅོད་པ་སྒྲ་དང་ཚད་མ་རིག་པ་ཟེར། འོ་ད་ཚིག་དོན་གྱི་འཁྲུལ་བ་ཚར་གཅོད་པ་སྒྲ་དང་ཚད་མ་རིག་པ། འོ་ད་གཞན་དག་རྗེས་སུ་བཟུང་བའི། གདུལ་བྱ་རྗེས་སུ་བཟུང་བའི། རྗེས་སུ་འཛིན་བྱེད་ཀྱི་རིག་གནས་བཟོ་དང་གསོ་བ་རིག་པ། བདག་ཉིད་ཀུན་ཤེས་པ་དེ་རང་གི་སེམས་ཤེས་པར་བྱེད་པའི་རིག་གནས། ནང་དོན་རིག་པ་ཟེར་དང་། དེ་མོ་གི་རིག་གནས་མང་ང་ཡོད། རིག་གནས་དག་གསུམ་གྱི་ནང་དུ་བསྡུས་ན་ཆོག་ནི། ཁྲིད་རྒྱུའི་རིག་གནས་ཀྱི་ནང་དོན་གྱི་ཆ་ནས་བཤད་ན། དེ་གི་ད་སྒྲ་དང་ཚད་མ་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནོ། སྒྲ་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ལྟ་བུ་ཡིན་གྱི་ན། དེ་ཡིན་དང་མིན་དང་ལེགས་སྦྱར་གྱི་སྒྲ་ཀ་ཙན་དབྱངས་གསུམ་རེད་ད་དེ་མོ་དེ་ཡིན་དགོས་ནི་མ་རེད། རང་གི་བརྡ་སྤྲོད་རིག་པ་རེད། མི་རིགས་གང་དང་གང་ཡིན་ན་འདྲ། ཡིག་རིགས་ཡོད་ནི་མི་རིགས་ཡིན་དུས་ད་སོ་དེ་བརྡ་སྤྲོད་རིག་པ་སོགས་ཀ། བརྡ་སྤྲོད་རིག་པ་དེ་ཡང་སྒྲ་རིག་པ་ཟེར། འོ་ད་དེ་བརྡ་སྤྲོད་དེ་ཡག་པ་ཟིག་ཤེས་ཐུབ་དགོས། སློབ་གྲྭ་ནང་ནས་བརྡ་སྤྲོད་སུམ་རྟགས་དག་གསུམ་དེ་ཡག་པ་ཟིག་ཁྲིད་ཐུབ་དགོས། སུམ་རྟགས་དག་གསུམ་ཁྲིད་མ་ཐུབ་ནོ་ད་གི་ཁ་རྩང་དེ་རིང་བོད་གི་ས་ཁུལ་གི་སློབ་ཆུང་མཐར་ཕྱིན་སོང་ནས། སློབ་འབྲིང་མཐར་ཕྱིན་སོང་ནས། སློབ་མ་མང་པོ་ཟིག་གིས་བསྐུར་ཡིག་གཙང་དག་ཟིག་ར་འདྲ་འབྲི་མི་ཤེས། ཡི་གེ་དག་མོ་ཟིག་ར་འདྲ་འབྲི་མི་ཤེས། ཚིག་སྦྱོར་ཡག་པ་ཟིག་ར་འདྲ་འབྲི་མི་ཤེས། ནང་དོན་ཨ་ར་བཤད་མ་དགོས། ད་བཤད་ན་སྐད་ཆ་གི་བཤད་ཚུལ་ཞིག་མེད་གི། ཚང་མ་ཅིག་བལྟས་ན་ཚགས་པར་ཅིག་འདོན་དགོས་ན་འདྲ་འདྲ་ཟིག་དང་། དེ་མོ་ཟིག་མ་གཏོགས་ཡག་པ་ཟིག་ལྷོད་ཆགས་ཆགས་ཟིག་འབྲི་ཐུབ་གི་མེད། ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། སུམ་རྟགས་དག་གསུམ་གི་རྨང་གཞི་དེ་སློབ་ཆུང་སློབ་འབྲིང་གི་སྐབས་མ་ཞོག་ནི་རེད། དེའི་སྟབས་གིས་སུམ་རྟགས་དག་གསུམ་གི་རྨང་གཞི་དེ་ངོ་མ་སློབ་ཆུང་སློབ་འབྲིང་གི་སྐབས་ཞོག་དགོས་ནི་རེད། དེ་མོ་ཟིག་ད་ད་རུང་སློབ་གྲྭ་ཆེན་མོའི་ནང་ན་སུམ་རྟགས་དག་གསུམ་ཟིག་ཁྲིད་ཡོད་ད་ཞིང་། སློབ་ཆུང་གི་སྐབས་སུམ་རྟགས་དག་གསུམ་ཟིག། སློབ་འབྲིང་གི་སྐབས་ཁྲིད། སློབ་གྲྭ་ཆེན་མོའི་ནང་ནས་ད་རུང་འདི་ལྟར་ཁྲིད་ཡོད་ད་ཞིང་། བོད་གི་རིག་གནས་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཙམ་ཟིག་མ་རེད། དེ་ངོ་མ་བཤད་ན་སུམ་རྟགས་དག་གསུམ་འདི་འདྲ་དེ་མོ་དེའི་རྨང་གཞི་དེ་སློབ་ཆུང་གི་སྐབས་འཇོག་ཐུབ་དགོས་རྒྱུ་ཟིག་རེད། སློབ་ཆུང་གི་སྐབས་འཇོག་ཐུབ་དགོས་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག། སློབ་ཆུང་གི་སྐབས་འཇོག་བཏང་དུས་ད་སོ་ཡན་ཆད་ལ་སོང་ན་ད་སྙན་ངག་བཟོ་ཡང་འོས་འཚམ་ཟིག་ཐོན། དེ་གི་རིག་གནས་གཏིང་ཟབ་མོ་མང་ང་ཟིག་ཁྲིད་རྒྱུ་ཡོད། བརྡ་སྤྲོད་རིག་པ་དེ་ད་ཨ་ཅོ་སྒྲ་རིག་པ་ཟེར་ནོ། བརྡ་སྤྲོད་རིག་པ་དེ་སློབ་ཆུང་རེད་ད། སློབ་འབྲིང་གི་སྐབས་ཞིག་གི་རྨང་གཞི་ཨ་ཙེ་ཟིག་ཞོག་དགོས་རྒྱུ་ཟིག། སྒྲ་རིག་པ་ཟེར་ནོ། ཚད་མ་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནོ། ཚད་མ་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ད་དེ་གཏན་ཚིགས་རིག་པ། ཚད་མ་རིག་པ་ཟེར། ཨ་ཅོ་སྤྱིར་བཏང་གི་ཁ་སྐད་ལ་མཚན་ཉིད་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་མཚན་ཉིད་རིག་པ་ཟེར། ཚད་མ་རིག་པ་རེད་ད། མཚན་ཉིད་རིག་པ་གཉིས་ལ་ད་ར་གཅིག་ནི་མ་རེད། ཚད་མ་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་རྒྱ་སྐད་གི་因明学ཟེར་གོ་ནོ། ཁ་སང་དེ་རིང་ཐང་སེང་བླ་མ་གི་དང་མ། 唐僧ཟེར་གོ་ནོ། 唐玄奘ཟེར་གོ་ནོ་དེ་རྒྱ་གར་ར་སོང་། ད་རེ་ཕྱིར་ཡོང་དུས་ད་སོ་ཁིར་གིས་因明学ཟེར། ད་རེ་དེ་ཡི་བསྒྱུར་བཏང་ནི། ད་གི་རྒྱ་ཡིག་གི་སྟེང་ནས་因明学ཟེར་གོ་ནོ་རེད་མ་གཏོགས། ཚད་མ་རིག་པ་ཟེར་ན་因明量学ཟེར་གོ་ནོ། 量学ཟེར་གོ་ནོ། ཚད་མ་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཡི་བསྒྱུར་ན་འགྲིག་ན་འདྲ། དེ་ཁ་སང་དེ་རིང་འདྲ། དེ་ཡི་མ་བསྒྱུར་བ་ཟིག་རེད། འོ་ད་དེ་ཧ་ཅང་གལ་ཆེ་ནི། དེ་ཁ་སང་ཨ་ཅོ་ལྟ་བུ་ཡིན་གྱི་ན་དེ་དགོན་སྡེ་རེད་ད། དེ་མོ་དེའི་ཁྲོད་ན་ཁྲིད་གོ་ནོ་མ་གཏོགས། སློབ་གྲྭ་གི་ནང་ན་ཁྲིད་གོ་ནོ་ཞིག་ཡོད། ང་ཅོ་སློབ་གྲྭ་ལྟ་བུ་ཡིན་གྱི་ན་དེ་ཁྲིད་གི་ཡོད། དེ་ཁྲིད་གི་ཡོད། དེ་ཁྲིད་ན་ཆི་ཟིག་ཕན་ཐོགས་གོ་ཟེར་ན། སློབ་མ་གི་བསམ་གཞིག་གི་ནུས་པ་དེ་ཇེ་ཆེ་ཡོང་གི། རིག་པ་གཉེར་གི། སྐད་ཆ་རེ་འདྲ་དེ་མོ་དེ་བཤད་ན་སྔ་ཕྱི་ནང་འགལ་མི་འབྱུང་བ་དེ་མོ་བཤད་ཆོག་གི། གང་དང་གང་སྦྱངས་ན་རེད་ད། དེ་ཧར་གཏོང་དགོས་ནི་དེ་མོ་ཟིག་རེད། ད་ལྟ་ཚད་མ་དེ་མ་སྦྱངས་དུས་ད་སོ། རྗེ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པས་གསུངས་གོ་ནོ། གལ་ཏེ་ཡང་དག་དམ་བཅའ་ཙམ་ཞིག་གིས། ངེས་པ་རྙེད་ཀྱང་སྒྲུབ་དང་སུན་འབྱིན་གྱི། ཚད་མའི་སྟོབས་ཀྱིས་ཐེ་ཚོམ་མ་ཆོད་ཕྱིར། འདམ་ལ་བཏབ་པའི་ཕུར་བ་བཞིན་གྱུར་ཏེ། ཡང་དག་གོ་ཆགས་ལྟ་བུར་འཇོག་མི་ནུས་ཟེར། རང་ལ་དམ་བཅའ་རེ་འདྲ་ཡག་ཤོས་ཙམ་གྱིས་ངེས་པ་རྙེད་ན། འོ་ད་འདི་མོ་ཟིག་རེད། ག་མོ་ཟིག་རེད་ཟེར་གི་རེད། དཔེ་ཆ་ངོ་ན་བཤད་སོང་། དེའི་རྗེས་སུ་འབྲང་ནོ་དེ་ཙམ་པོ་གིས་ངོ་མ་ཟིག་གཏིང་དཔོག་པ་ཟིག་ཤེས་ཐུབ་དགོས་པ་མ་རེད། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་འདམ་བག་ནང་ཕུར་བ་བཏབ་སོང་། འདམ་བག་ནང་ཕུར་བ་བཏབ་བཏང་ན་སྲ་བརྩི་ནི་མ་རེད། གང་ཚ་འཐེན་ན་ར་བུད་འགྱོ་གི་རེད་ད། དེ་མོ་ནང་ཁར་འདི་མོ་ཟིག་བྱས་ན་དེའི་རྩ་ཅན་བྱུང་། ཧར་ཁུ་ཕོ་གི་ཟིག་བྱས་ན་ཡང་དེའི་རྩ་ཅན་བྱུང་། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་རང་གི་ངེས་གཏན་ཡོད་མ་རེད། རང་གི་བརྟན་ཆ་མ་ཐོབ་ནས། དེ་མོ་གི་བརྟན་ཆ་མི་ཤོར་ནས། དེ་མོ་ཟིག་མ་གཏོགས་ཤེས་ཐུབ་ནི་མ་རེད། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་ཀུན་མཁྱེན་འཇིགས་མེད་དབང་པོ་གིས། རིགས་པའི་བརྡར་ཤ་མ་ཆོད་གཞུང་དོན་ལ། ཚིག་སྤྱིའི་གོ་བ་ལམ་ཙམ་ཡོད་ན་ཡང་། དགག་བཞག་བརྟགས་ཚེ་བྱེ་མའི་ཆངས་བུ་ལྟར། འགྱུར་ཕྱིར་རིགས་པའི་གསང་ཚིག་ཞིབ་ཏུ་ཀློག་ཟེར། འོ་ད་རང་ཚོ་ལ་སྤྱི་ཙམ་གྱིས་འོ་ད་འདི་མོ་ཟིག་རེད་ཟེར། ད་རེས་རགས་རིམ་ཙམ་ཟིག་གི་གོ་བ་ཟིག་ཆགས་སོང་ན་རེད་ད། འོ་ད་ཧར་དགག་རྟགས་ཟིག་འདི་ཡིན་ནི་རེད། དེ་མོ་ཟིག་ཡིན་ནོ་རྒྱུ་མཚན་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར། རྒྱུ་མཚན་གི་ལ་དེ་ལས་སོང་དུས་ད་སོ། འོ་ད་བྱེ་མ་གི་ཆངས་བུ། བྱེ་མ་འདི་ཧར་སྤར་བ་གི་ནང་ན་འདི་བཅངས་ངེ་བསྡད་བཏང་ན་ར་ཙི་གེ་ཟིག་ཏུ་ཕྱིར་ར་དེ་ད་སོ་འཐོར་འགྱོ་ག། འོ་ད་ཚིག་དེ་འཛིན་གྱི་མེད་འགྱོ་གི་ད་ཟེར། ངས་ན་ནིང་དེ་དུས་རྨ་ཆུ་ནས་ཟླ་བ་གཅིག་གི་རིང་ལ་སློབ་ཁྲིད་ཡེ་གོ་དུས་ད་སོ། དེ་དགེ་རྒན་དང་དུ་ར་དྲིས་ན། ཁྲིད་སྟངས་ངས་གྲུབ་མཐའ་ཁྲིད་ནས་གྲུབ་མཐའ་ཁྲིད་གོ། གྲུབ་མཐའ་ཁྲིད་སྟངས་ནང་དོན་དེ་དྲིས་ན་བཤད་ཁ་མི་ཉན་ད། མང་ཤོས་གིས་བཤད་ཁ་མི་ཉན། ཕྱིར་ར་ཁ་མི་ཆག་ག་བསྡད་འཇོག་གོ། དེ་སློབ་མ་ད་དགེ་རྒན་ཟིག་རེད། དགེ་རྒན་ཟིག་རེད། ངས་ཟིག་ག་ཟིག་སྐྲག་རྒྱུ་རེད་བསམ་ནས། མི་ང་ཚོ་ཏག་ཏག་ཁོ་ན་ཞིབ་མོ་བཟོ་གི། ད་ཆུང་ཆུང་ཟིག་རེད། ད་དགེ་རྒན་ཡིན་ནས་ཆི་ཟིག་མ་འགོར་ཚར། ཡ་དེ་ཡང་ཁྱོད་ཅིག་ཤོད་དྲ། ད་སོང་ན་ད་ཁྱོད་དེའི་ཡུལ་ཕྱོགས་ནས་དེའི་མཚན་ཉིད་ད་ཅིག་ཤོད་པ། ད་དེའི་ཨ་ཁུ་ཅིག་ཤོད་དྲ་ཟེར། ད་ལོག་གི་བཤད་ཁ་མི་ཉན། མར་མགོ་སྒུར་དང་བཤད་ཁ་མི་ཉན། ཁྱོད་ད་མ་ཡིན། ད་ཅིག་ཤོད་དྲ། ད་ཅིག་མ་བཤད་ན་དེ་རིང་ང་ཚོ་ད་དཔེ་ཁྲིད་མ་ཡིན་ཚང་ཡིན་ད་འཇོག། ཡ་ད་ཁྱོད་ཅིག་ཤོད་ཟེར། ངས་རྩེད་མོ་རྩེ་དུས་བར་སོང་མི་ལ་ཡོད་གི། ད་ཕལ་ཆེར་ངུ་རྒྱུ་ཡིན་གོ་གི། དེ་མོ་ཡིན། ད་གི་ད་མང་བོ་ཟིག་ཅིག་དྲིས་ན་བཤད་ཁ་མི་ཉན། དེ་ཟིག་ངས་ད་གི་སློབ་གསོ་ཅུས་གི་ཅུས་ཀྲང་རེ་འདྲ་དེ་མོ་དེ་བཤད་གོ་གི་རེད་ད། དེ་ཁྲིད་གོ་དུས་ད་སོ་ཅིག་འདྲི་ན་ལན་འདེབས་མི་ཉན་གི་ཟེར་གི་ཟེར། དེ་དགེ་རྒན་དེ་ཆོ་ལན་འདེབས་མི་ཉན། ལན་བཏབ་ན། ཁར་མ་བཟོ་བཤད་བཏང་ན་ཧར་དེ་ལས་བབ་བྱུང་། རྒྱུ་མཚན་གྱིས་ད་ལས་དེ་ཡིན་གོ་སྐྱེ་བོ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར། ད་ལས་དེ་མོ་ཡིན་གོ། དེ་ཡིན་དང་ཡིན་བཤད་རྒྱུ་ཡོད་ནི། ད་དེ་ན་ཧར་མི་ཟིག་མ་བཤད་ན་ཧར་གི་ཟེར། དེ་ད་སོ་ད་ཚད་མ་རིག་པ་མ་སྦྱངས་ནོ་རྟགས་རང་ཡོད་ནི་རེད། དེ་ཁེར་མ་རིག་པའི་སྐོར་མ་རེད། ངས་རེད་ད་མ་རིག་པའི་སྐོར། དེ་ཤེས་གི་འགྱོ་རྒྱུ་དོན་དག་དེ་ཡིན་རེད། དེ་ལྟ་བུ་ཁྱོད་ཀྱི་རྒྱུ་མཚན་གི་ལ་དེ་ལས་འགྱོ་རྒྱུ་དེ་མ་ལོབས་ནོ་ད། འོ་དེ་མོ་དེ་ཡིན་དང་ཡིན་ད་བ་རྒྱུ་མ་རེད། ད་ལྟ་ངས་ཅིག་ཤེས་སོང་ནི། ད་ཤེས་སོང་ནི། ད་ལྟ་རེད་ཟེར་ཁ་མི་ཉན་ན། ད་རུང་ཧར་ར་དེ་ལས་དེ་ཡིན་ག། ད་དེ་ཡིན་དུས་ད་སོ་ད་ཧར་ར་མི་བཤད་དྲ། དེ་ཧ་གི་ཅང་པོ་དེ་བསམ་དང་ཟེར། ད་ངས་ད་གི་དེ་ཡིན་ནི་མ་རེད། ད་ཚད་མ་རིག་པ་མ་སྦྱངས་ནོ་ད་བསམ་བློ་ད་ཙི་གེ་གི་གཏོང་ནི་རེད། དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། དེ་ད་གི་ཚད་མ་རིག་པ་དེ་སྦྱངས་ན་གོ་བ་ཡོད་ནི་མི་ཚད། བསམ་བློ་རེ་འདྲ་རྒྱ་ཆེན་པོ་དེ་མོ་གི་ཡོང་གི་རེད། དེའི་སྟབས་ཀྱིས་ད་ཚད་མ་རིག་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ། ད་ལོ་ས་བོན་གྱི་ན་དང་ཤེས་ལ་འགྲོ་ནས། ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཚད་མ་རིག་པའི་དེ་གྲས་བགྲོ་གླེང་གི་ཚོགས་འདུ་ཐེངས་བཞི་བ་ཚོགས་པ་རེད་མོ། དེའི་ནང་ན་རྒྱ་བོད་སོག་གསུམ་ཚང་མ་ཡོད་རེད། ཚད་མ་རིག་པ་གི་ཕྱོགས་པ་དེ་བཤད་པ་ཡེ་གོ་ནོ་ཚང་མ་ཡོད། རྒྱ་རེ་འདྲ་མང་ནི་རེད། 中国逻辑学 གི་